Alo pila lai bi hial gen ben in kan e po. Minister Reverend Thina, Executive Secretary, RCNI, amun Luhoi Molcham, RCNI Bikin, ani 5 June 2026, ahun 11 AM Friday. Tin program conductor Pro Pastor Minlal. Hun patna la, kipatna la hi, kipatna la ta kikhenna la hi, hung kitheng to ding ahi. Program kha kimusu ke ding ahi, kipatna la kitipen hi, hun khakna la kisa ding pen La Thiengthou number 143, O Pathian nang ei pui ngai pa, ti la zok hi, kipatna lan kitheng ding hi ti chu iwak hetsak ahi. Hun patna pauchap keiman hung nei katin, mipi te zousi kithopi nan lamit u sing chi dingin ki hetsak ahi. Pauchap hi ti. Haleluya. Haleluya. Haleluya ka Pathin. Lalpa tuni huna nangma lemgot, Lalpa la hun tepsa nikho te, Lalpa tangval Lamzathang Gangte le nungak Jenny dan thieng a kichen chona, kichenna program te hun ti ho mangkhom kithei ding Lalpa kama le hung puita zikin haleluya le king kipak thute kong tu dine hi. Ka Pathin, hun ti ho hung pan ding kahi tawa, Lalpa zi program ko gung kal nawa chanvo hung lakpik ding te ho zousi lungthim le ngaitu ne te ho mang chan la, adik takin Lalpa tuni huna minister chanvo ei lakpik ding Reverend Thina akam le lei te hung mangcha dingin la khut hatna noi ka hung kol sakin ahi. A khut a keng te, a lungthim a ngaituna zousi hung mang chan la, program sungsi Lalpa sunglam le polama ei suboi thei ding te ho zousi kone nangman hung dal doka, thanom le kipak takin, bukim takin program te ka zo thei na dingin la van thagau thiengthou thilhi thei nan kama hung pui chi dingin la khut hatna noi ki kol sakin, hun pat ding kone Lalpa la panpina katotei malzol dingin Nazareth Jesu Christ amin ka hung donin ahi. Amen. Khaile tuhin, aban chi thai tin. Kipatna la, La Thiengthou number 143, O Pathin nang ei pui ngai pa ti la hi. Anung lam kha program i choi chi du chun anung lam kha en chit hi tivin. La Thiengthou number 143 hi. Mipi zousi ding khom chidin, zi la hi, ala sa chit hi tiu. Khaile mipi te le mo ding hi tiu. Nang te ho masangin le. Lei kisiam ma hin le. Kum khatuangin Pathian la hi. Kidang theilong Pathian. Nangma din kum sang som hi le. Mit phek pa le ei puai. Tunung tum Program aban chi tha hitin, tuhin recommendation, genphatna lekha zihi simdona, pasalte lamapat le monu lamapatin lekha uma zihi taklatna simdona hung nei katin. Zihi ka sim zozo le keiman pastor, minister pa khutin pikdona le hung nei ngal ding ka hi. Pele, pasalte lamapat a kochom te akuna genphatna lekha simdona la nei hiti. Office of the Luihoi Molcham Revival Church of Northeast India, RCNEI. Recommendation, 5th June 2026. Tangval Lamzathang Gangte hi Upa Hauneikam Gangte le Nu Hoithinting Gangte chate laka chapa pani channa ahi. Ama hi 1993 kumin Luihoi Molcham vangkhua in ala ping hi. 2007 kumin Pastor Thangminlal Vaiphei khutin baptisma le ala chang in ahi. Ama hi nu le pa thumang tak le, khotanga hinkho kitup tak le, thengthou taka mangmi ahi. Education lamin le lekha thiem thei tak khat le ahi. Zelou chun ama hi mission, youth department, children ministry le adang dangin le Lalpa lalgam nasepna mi kipezou tak khat le ahi. Chun, kochom a le panthei theina hung kimangcha mi ahi. Zizik chun ama hi kochom mudolin, kochom dan thiengthou a zi nei thei ngei ahi nai, tin ka hetpinau ka puong u ahi. Signed by Upa Mangneilun Gangte, local chairman, Upa Pauboi Vaiphei, local secretary. Zichu pasal lamate kochom te akuna genphatna lekha ahi. Tuhin monu lamapata genphatna lekha kochom lamapata hung kipi pen hi taklatna nei kit hiti. Tangphai Presbyterian Church Synod, Sumtukphai kochom. To the Secretary, Luihoi Molcham, Northeast India. Subject, nungak Tingjenny pasal nei dinga kochom phalna le hetpina. Amasan, Lalpa Jesu minin chibai ka hun buk hi. Tuni huna ka hun gen nom chu ahile, nungak Tingjenny, daughter of Upa Neikhohau hi, Sumtukphai kochom mi le sa diktak ahin, dan sunga um, nungak fel le kochom ngaikho mi ahi. Tangval Lamzathang Gangte to akichen na ding u hin, Sumtukphai kochom lama kipatin bangma boina le alem louna om poi ti ka hun hetsak hi. Nu lo ting, Christian sungkun kitup tak hung siem dingin ka doisaknau ka hun lan ui. Lalgama na seppi u, Upa Zanginmang, secretary, Sumtukphai kochom. Zichen chu pasalte le numei nute lamapata kochom chi le kuna genphatna lekha i simdo theisun chu hintin, zihi keiman minister pa khutin pikdona u nei. Aban chi zom hitin. Tuni huna i kin thupi pen pen i ngaklah mama u, kichenna kin thieng a imat thupi pen, minister pa hun pi ding ihita. Mipite kha, ahi thei hile, kuma a pot, a hong lut tile um talouvin, zi kin thieng hi za tak le thiengthou takin mang chi dingin mipite ki hetsak hi henla. Khaile tuhin minister pan a hun hi i hung matpik thei dingin ama i ko tau hi. Amasan, tuni phat lopi tak mai, khovak mel pha ei mu saka, i kin thupi pen u mang thei ding ei malsomtu Pa Pathien kingin amasan kipak thum henlang. Keima lamin moulam te hita henlang, pasal lam te hita le, mun chom chom pa sang te ho hita henlang, ka sep khompi belam pu te ho hita nang, upa hita nang, civil society organization lama lamkai pa hita nang, la bon u tuni a phatakan hong tun thei zik un amasa pen pen ka zana salam kan pie hi. Ole, aban nile kichenna kin program ala chai poritin adam. Ze kichenna hi kochom danin a phutchan pha sung le khatak ala hitan. Ze sunga chun koma ahi mona ding gen a um louna chungin kochom te alang alang genphatna lekha sim thak le ngai thak ahita. Kipak a um mama a. Ze zeka chun tuni ze tak muna kichenna hetpi dinga i hung khom u hin, kichenna hi Pathien gon ahi tile, ze kichenna Pathien dan thengthou hi pat thei hi tai ti Lalpa minin kan pundo hi la. Hebrai bung 13 chang 4. Mi zousien kichenna za uhen. Zalkhun sukbuok hi da hen. Genesis bung 2 chang 18. Lalpa Pathienin pasal angan a um chu pha a sa puon, a panpi ding, a kithuopi ding, a kilawm siempi ka. Zeziek a chun tuhin naute hung dingin kan chier e. Taklat lou dinga Taklat lou dinga selguk bangma a um puon, chuleh thuguk i het lou dinga im le a um diek puoi, Lalpa na ti. Matthai bung 10 chang 26. Zeziek chun, naute ni, Pathien minin ka dawt la hiu. Pathien dan thieng toh a la kichenna ding uh hin, a hi mohna a um em? A um puoi. Hoih, kipah um a. A bang hileh tuhin moupa'n mounu maikhu lalpa zana nih hawng dawh ki, pani. Mipin kipahna'n khut kha beng be ni te. Tuhin a bang hileh amaute hi thudot hung nei ka tin. Amasa penpenin pasalpa thudot hung nei ka tin, kit, dawpa tak leh numeinu kit thudot hung nei kit ka. Nang Lamzathang Gangte, Pathien minin ka dong hi. Pathien dan dungzuiin umpi umkhawmpi dinga numei Tingjenny hi la inneipi dinga kichenpi la nuom nam? Kichenpi ka nuom hi. Kipah ume. A ban thudot sie kit ih tiu. A dam pet hi hen, a dam lou pet hi hen, a hausat pet hi hen, a vaisat pet hi zing leleh, ama hehpi a, pahsak a, enkol a, la dam sung sie ama a dinga taksan umtak a um zing ding leh ginumtak a um ka tin, Pathien minin la kitiem em? Ka kitiem hi. Moupan he, palaipan he, pie nai maw? Ni. Tuhin numeinu thudot la nei kit ih tiu. Nang Tingjenny, Pathien minin ka dong la hi. Pathien dan dungzui a umkhawmpi dinga pasal Lamzathang Gangte hi la pasal dinga kichenpi la nuom nam? Kichenpi ka nuom hi. Kipah ume. Thudot a ban a sie kit tiu. A dam hi hen, a dam moh pet hi hen, a hausat pet hi hen, a vaisat pet hi zing leleh, ama hi hehpi a, pahsak a, enkol a, la dam sung sie ama ding taksan umtak a um zing ding leh ginumtak a um ka tin, Pathien minin la kitiem em? Ka kitiem hi. Kipah ume, lai leh pie nam? Ole tuhin, Lamzathang Gangte leh Tingjenny amani hi kichenna dan thieng a nupa hi dingin a kinuoptuonau dungzuiin, Pathien ma leh zetak mana hetpitu dinga um ho zousie masanga a ginum dan ding uh kigenpi tuon, thu a la kitiem tuo ta uva, khut sebi ngei leh kei khutin a la kipuksuk tuo ta uva, tun pani a hi ta puva. Taksa pumkhat a hizo tau ahi, Mathai bung 19 chang 6. Zeze chun Pa Pathien, Chapa Pathien, Thagau Thiengtho Pathien minin amau ni hi pumkhat nupa na hi tau ti ka puong ahi. Chuti chu ahi ziekin Pathien in a gop ta chu mihingin khen kien. Marka bung 10 chang 9. Tuhin, ken pauchakpi na hung nei ka tin, zie ka pauchakpi zo chule certificate ho khe evidence kalin, amau teni kichuna rin doren kichun tirin. Kichu ke makwa ko doren tin asar te khan. A Dil Sunari mo kitu kiro jing komin, Dil Sunari mo ngai komin la tirin. Ken Pathien ki pauchakpi na hung nei ka tin. Zie chu mitin mitin o kha Pathien zana ala ding dingin ti ba, yes. Dil Sunari mai sangka. Pathien zana ni pi ba, ni ti bele. Ale, o, sapna hung ni ka. Halleluia, halleluia, halleluia. Amen, amen, amen. Hepa, tuni hin Lalpa nangin kichenna nang asi miti zatak le Lalpa gilung taka zia taka hung potdok teni, ka nau teni chunga hin lamal somna ka buk ahi. Lamal somna ka buk ahi. Halleluia, oh halleluia. Ka Pathien, ka Pathien, ka Pathien. Hepa, amau teni le Lalpa, ti tak taka le kigore, nu le pa te le kigore, ko chu te le kigore, mipi chengcheng hi tuni hin amau teni zala taikhoma nang lopina ka pe zegore, halleluia, pak tak Pathien le ke pak to ko ahi. A khut ngei u tuka leidam theina, van vangphatna lei malsomna ka pie ahi. A khuro hin Lalpa, thu le cha lungsietna di malsomna phut hen lang, amau te kilungsietna phut hen lang, Pathien na sepna dinga tamtak a sep theina ding un a khut te u hi ka malsom ahi. Lei taksa damlona, nu le pa, pi le pu khang patsa, doi se kau se um chun ka nei Nazareth Jesu minin ka nomang peka ahi. Tuni zie dan thiengtho a thil bol hi engset zie ka Lalpa, engsetna lungthim ngaitona, sapsetna mu lo he to um chun ka nei Nazareth Jesu thisanin ka nomang ka sop thieng hi. Ka Pathien, tuni huna nupa a hita ding la siem hin Lalpa, cha le te hing theina numei nu naubu Jesu min ka malsom a, a chun Lalpa chapa chanu hing thei ding Jesu min ka kopi ka. Lalpa ka Pathien, tunung tak le a hun hung sot phat tak le lungna ni, a sang le kihetthem lo ni hung tung in tin. Tuni a kitiem nau, a kihepi nau geldo sak ding la lungsietna ka lopi ka ahi. A kikal u a Lalpa Setan na hung sem in tin, za chom som a hi lo le Lalpa, lel ni, chol ni, nei lo, chak lo ni le hung tung in tin. Zie hun phat tak chu le la ka Pathien, tuni hun hi geldo sak in lang, tuni a kilungsiet nau sangin a sot deu deu, a tek deu deu, a haksat, a nop deu deu, a kilungsiet nau, Krista kihepina, kilungsietna pung deu deu ding le Jesu min ka malsom ahi. Ka Pathien Lalpa, zie chung taikhom te chengcheng le malsom a. Zie lo ba chun Lalpa, oh, ka Pathien dei tak Lalpa, palai pang te le malsompi. Dan ka program tu le hepi Lalpa. Tunin la chapa le la chanu in Lalpa, la kenga kitiem nau, zapi le nangma keng kitiem nau, le hepi jen le keng kipak tu ka ton e. Amau adi le a Lalpa vangphat malsomna donin, kipak thu gen jing kumin ka hundampa dei tak Nazareth Jesu min ka don e. Tuhin amau tenin amau kichundari do te go zo ni tiwin, ken chibai na hung nei ki e. Chun certificate pedona le na nei tin. Zie pedona le chun a bang hile, a certificate ro hin amau na min zikna hung nei ko din tiwin. A zik do pa to ken certificate pedona hung nei ka tin, Bible chang chang khat ba, chang nie ba sim ka tin. Ken hung chaina hung bang de hi ti chu ka ba gen hi tin. Tu na bang bang hile, ni alengu khat re Pathien zana ni ba tin pe kin te moupa di, pipi hi lo moupa di. Moupan zie taka hin min zikna hin nei pi ka pan ni. Chun mounu ne hung zik pe ki la pani. Le tuhin, Apalai pa ung zik peki la pani. Tuhin apalai nu. Keng zi khat le nsimpang katin, amau teni pit donang ni katin, sibai humbu katin ni chu ki chun tiuvin, Bible chang khat le nsim ka. Revival Churches of Northeast India, Limpol po chu. Marriage certificate. This is to certify that Lamzathang Gangte, age 33, son of Upa Hokam Gangte from Luihui Mulcham, and Miss Tingjenny, age 27, daughter of Upa Neikho Vaiphei from Kesaron Phai village, where we were united in holy marriage on this day, 5th day of June, in the year of our Lord 2026, in the name of our Father, the Son, and the Holy Spirit, at the Luihui Mulcham Revival Church. What God has joined together, no man put asunder. Matthew 19:6. Reverend Hotingen. Sina ken pit donang ni ko. Lai di nga. Ei, ke chupe, teitana. Bible chang khat le ni ba sikatin, yin chupe ni. Ka Bible chang siman, keiman, amau teni hi ka malzawl le saknan, he pila pun khat. Nupan ni tau tina le khat. Umbu ikatin, a van chu, dan le chemen, um pila kitin. Bible chang ka doi mama, ka lungthim khat, koi um ai chung sim katin. Amau teni ading le pha ka sak zekin. Marka bung 10 chang 6. Himaleh siem til a chun, Pathian in numei le pasal in a siem hi. Zezek hin, pasal in anu le pa nusi in tin, azi tuh atuk ding ahi. Amau chu taksa pumkhat hung hita nau. Tichun amau chu pani hita lovin taksa pumkhat hizaw ta nau. Zezek chun Pathian in a zop tak chu mihing in khen kih hen, ati. Insung ah chun a nungzuite zethu chu a dong kit tauva. Ama chun a keng un, kun le azi a nol ah midang a kichenpi kit chun azi chu angkawm san ahi. Numei in le a pasal khen ah midang a kichenpi kit chun ama chu angkawm ahi ngal, ati. Lalpa na thu het theim theinan mal ei sawm he lang. Abul lama kha ka va gen ding dawl hile de. Tekpi le nei powa, tekpu le nei powa. A loi pha bum sun chu humpi, sakei, elephant, ti ho ve le hi. Amau ten hi no masa mama yeng o. Evi le Adam hi tekpu he man lo, tekpi he man lo, ti hiva. Mi vangsi ka sa. Ei ho hi khovel hin a hung chi sor, i damo tekpi tekpu iva nei theiya. Hin a chung chuna chun i bol di a tama, i thok ding a tama, i lungkhamna ding a tama. Zeze chun a kipan di la hita, zek un tuni hin. Adang la tir kho nan nal gen ni, pan hong gen nan tin, nau ten ni ka gen dung chu. I la kigen sek u, pastor te ho i ordain tak u le le gen sek u. La kilungsit nau hi a tawm deudeu hileh, mi vangsi le hiva. La boi chan u la kilungsit u, la haksa chan u la kilungsit u, la kipak chan u la kilungsit u le vang chu mi vangpha, mi kipak um, Pathian puite le hiva. La boi chan u la phat lona kimu kimtit kimtit di kha hi lovin. Bang zek inem ti le, i Bible in kikhen a phal mongmong pu. A phal lo zek a chun i kikhen lona ding a le i boi lona ding kha ei kilungsitna hi i punsak hi thil poimo in ka gel a, zezek a chun tuni hunah mipi ze cheng ho, hung pui kawma bekin kot kha hong zena nal hong sek nauvin lungdam um ka sa, kipakpi um tak zet ka sa. E chun tha thang vangvang, Lamzathang vangvang hi a nop nop bol thei ding ahi ta, tu chunga chun vangphatna lopi tak mai. Eu Kuki Zou chate lak ina man le hung changa. He na chung chunga Pathian za um tak mai zi a vak nei le pha ka sa. Ken ka lungthima chu mi keng ka gen a. Bang de mopa hi zi nei ding hi ti kinoi yeng hema ti ka ti le. Tulai numei ho hi kisat zik a kinoi hi, ka ti. Bang zik a gen em ti le, office hung kai le u, hung gikpi ying de u chu. In bara hung kilakpi le u, kung not be kisan tin chi di gota po ven ti. Yeye chu chin bek set khana ama hi kinoi ahi, ka ti chi. Ka gen khel le le ngaidam in ti no. Ama hi thupi ka sa mama yeng a. Zet to bang chu um le le, a kiven ding ahi ta mo. Ye chu tunu hi nu hin. A nu le pan le haksatna tamtak tup leu le, a khoten le tup leu le. Ei ho eng kichute hin amau haksatna ki he lo hi. Sum le pai bangza se zat, i mu thei lona bangza rem mat nei u, bol khel le bangza rem nei u. A lau zing lai un tobang program a nu le pan le hung tosot tak zeta. Sum le pai bangza rem seng, Pathian lopina pi ki. Lopi ka sa, nu le pa le ti go lungthim nei hi. Pachat ung ka sak ze chun a nu le pa chung le keima mimalin kipak thu ka ba gen hi lang. Ka gen sau ka ta, kei ngaithem itin. Keiman ka ti gol a chun, ka hepina, ka lungsietna etsaknan pon khat hung sil sak katin. Ze chu kei hun chaina hi zing tin, a ban chu chairman hun ka lak ta ding ka bak kichel tuin. Amau khut beng din pe nang, kena mau ten pon sil sakna le ke. Kipak uma, i program thupi penpen, Reverend tenan, a kicheng a kinthingte, ei zo piktak zikin, Pa Pathian chung le Reverend Pu chungin a biktakin kipak thu i vak taklang kit e hi. Khaile mipite zosi, tuni hin tangval Lamzathang Gangte le nungak Tingjenny, amau teni hi pani in a lo uma le tuni patsa hin pumkhat ahi tau, nupan ahi tau ti etsaknan mipite zosi kipak sanan khut ha beng a la beng hi tive. Aban chizom hitin, pakvui o sakna le Pathian pakna lapol, Luihoimolcham RYD, a hun lau pik leu zun phan e. Pin khut beng iti o. O sak phat chau le. Khaile, o sak ta, beng tive. Hello, hello. Khosung khanglaiten le, tangval Lamzathang ran Tingjenny thakna le kipakpi, hello le, presentation ti tabin, khanglaiten le lapol kong zilo, zi hung sa ding ka hiwa, le mi him ko hi vem ti la, hung sang ka. Lalpa lopina chang ta hen. Beng. Kipak uma, khanglaite, local khanglaite kona pakvui o sakna le Pathian choina la, ngai tak mai eng sak pik zikin, amau chung kipak thu i gena. Tuni program hi a top lam a hung hita. Kikhenna la dingin, la thingtho number 90, O Lalpa chungnung pen kha, a hol sa la koi hitiwin. Ziman announcement neucha khat bol katin. Bekin program hi top ding ahita. Pa lama pot masa ding hi dana ka la gen taksa golin, monu le mopa, chule a nungzuite si hi masan tiwin. A nungin, amau nung nungin, zilama, a mai lama chute si si hin zui ngal hitin, zole zita hin a mai, zilama chu si hitin, a ban banin chi hitin, a nungnung pena chute kha a la sa la hung pot diu hi ti chule ki hetsak hi hen la. Zibanin, monu le mopa, amau teni photo session hi photo booth khon chom khat mang ding hiwa. Zikalin mipite kha chek chau lovin, kithe zak lovin, hol mun lam khon i chuchuna di munin a la chuchi ding le ki hetsak hi hen la. Monu le mopa kha thanom tolon dan le umden zing kha hitiwin. Photo session kha a gang thei penin bol hitin, zozo le in mun lamin monu laklutna le um ding hi, ti chule ki hetsak hi e. Hi chu mipite he dingin announcement o ki bol hi hen la. Tuhin mipite i leng o ding hitiwin. O Lalpa chungnung pen ti la sakhom itin. Sak zozo le huntop pauchapna Upa Mangneilun, local chairman in ei hun lak pik pai ngal ding hi. Khaile mipite leng o ding hitiu. Pauchapna don hu Pathian le hi siakin. La minen atak sap aniu la hesik. La chate kap le ham la ngai ta sekhi. Thudik pat pi thil pha le hebil ngai puai. Isia hi milian le mineu het sakin. Mipite le nang mangei dong pete chu. Tuhin huk dama ka um thei na di ngun. Bang het ka hitak di tiu het la amen. Namtin thim nu sia le suang po ti pa hen. Sungdung pena Pathian lopi pen ka hen. Lei chunga kipakte chunga chapleng hen. Hosana, Hosana, ti in las au hen. Imitin piangin lamin hungsa um hen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kikil tingirama. Kristo gero kumuna sima, tuni tanpa, suma sana tatele sima. Damna le, oine te papa, donde tele tan sana. Kobe Kristo ge, kumuna Lalpa, oine Kristo ne chu male. Nasate, te tak kumuna, Lalpa program, ni bangsa, masang kiwonga te ochu. Ata le tan sana, ka program te, okon masa to, te Lalpa. O konda pa hi, Yesu khanglai te hi, ren pu hi, mounu le mou pa le, ngoi te hi. Boy de lu kabla tu lu kale, to kapam de du te le piki pa tu sa to ke hi. La phat na la hoi na ka mu ba nun, ma ba na pa ma kim zo sa hi. Lalpa kama ku da. Tuliu ke ka te, ulamate, program chi zo, zo mungmang kit kahi. Jojo, se konte wi putele, la kutu sa kutu hi. La panda, kadang malu, la tu la la, ori ben kuhi. Achung mungmang pa hi. La pa mi pi la kon la pa ahi. Nangma tua, ka pui khona ba. Ke fiel saki, doi talu lagi malu miti, ke jeng, jeng la palo se ngai la miti, la ngai la miti hi. Mama, la tu ki pui kho na ba, nangma lopi na, na lopi na. Ke wa ni khan tu la thalam tak sakani ti, to jok se chu. Dunia, mo lo te che la mounu moupa, la pa nu tu te lai te hiwi. Kondai ren pu hi kale, ka hoi pa pu pu kire ka su ni. Jojo, se ki pa ren pu. Ka hu da pa le na de Yesu ta mi lo ki ka le he. Amen. Amen. Nangman na siembawl Lalpa, aw, ai pe chanu ka tundang te, chanu ni dang te, zeiban a chun Lalpa, insung adinga, nei le lam tamtak, cha le nau le, to le dam tam tam polut dingin. Lalpa Yesu min kalo kama, kalo. Amen. Nangma na thu um suamin nang, achunga ni bola bagen nang. Siet theina, lungkham theina, damlouh mei siet theina ka nangma achi thu ben tu nangma hong kama. Adam sung ni ka zo, se akol tu ka tena ma hong kama tena. La purin la panpina kong. Chule lei tak insungah Lalpa, chamna le lungmuonna le kipana lopi tak mai hung keng lut dingin, ka mou le nangman amau soma kan dingin, la kan dingin. So kipa ku gen le, kamo ke nangman lei do pe dingin, la gen kipa ku gen le do, so so, isan na kan ke kan ka pa. Tete bakila ku, bakila ku na lo ma. Bakila ta. Bakila na ne. Asma na we. Puitu, keikahita. Hunpat pauchapna, Upa Chilin. Vaidawna thucha, Palinthom Vechaneu. Special number artist, Seminthang Khongsai. Fuina thucha, Reverend Thangkhusiam Gangte, retired pastor ESC. Special number artist, Roslyn Kimbong. Pu te hun, Pu Pauneilam Suantak, Pu Paukhup Suantak. Special number artist, Seminthang Khongsai. Kukchum te hun, Arsenia Local Church. Class of 2008 as St. Paul Institute. Special number artist, Roslyn Kimbong. Inei te hun, chanu te hun. Special number artist, Seminthang Khongsai. Songlun chanu te hun, mopa hun, kipak thu genna, Tangval Boicha Bechalen. Lapawl, Lohe Molcha Marwaidi, ankuong latna le hun khakna pauchap nei ding hi. Tuni huna artist i nei u. Seminthang Khongsai le Roslyn Kimbong hung dindohpik leu chun pha ne, khatvei. Zela hung ngat leu chun, amate tu chung i kin uh hi, ei suklimpik ding ahi. Ahoi penpen la le hung sakpik ding ahi ua. Tuin khatvei hun patna pauchap Upa Chilin i ko thei nadingin la a masa penpen a i sakpik dingin Roslyn Kimbong in Pathien choina la khat hung sakpik le pha na. Ama'n ei sakpik zaw zaw le Upa Chilin in hun patna pauchap hung neipik pai ngal ding ahi. Kei dingin bakai apa, kei dingin aman tamme, kei dingin alongpi e, ken wa choi jing ning kadam sunga. Haleluya, haleluya, awa choi na la sangkate. Haleluya, haleluya, aman patinin kei eidada po. Kadinga apat na ho, kamita in kamu in, ei pat pei bu na ho zong, patin min kasim zinge. Haleluya, haleluya, awa choi na la sangkate. Haleluya, haleluya, aman patinin kei eidada po. Lungdon lung gimna muna, Lungmon na samkim ei pe, panpingai na bun zousia, aman ei pan pin ei huzingi. Haleluya, haleluya, abat suena la sangkate. Haleluya, haleluya, aman patinin kei ei dana po. Haleluya, haleluya, abat suena la sangkate. Haleluya, haleluya, aman patinin kei ei dana po. Aman patinin kei ei dana po. Patinin pati bum tahan kake pa e. Kipak um a, Seminthang Khongsai in Pathien choiheina la ngaitakmai ei sakpik ziekin a chungin kipak thu i gen a. Tuhin hun patna pauchap neih matpik dingin Upa Chilin hun hung lapik le pha ne. Pathien jana-an lemang siti pauchap ni tiu. Lungsitna le hepina dim ding ka Pa thiengtho. He Pa, he lungsitna le hepina te ka tongo. Tuni Lamzathang le nungak Tingjenny dan thieng a kichenna program te hung chai in, tuhin inn lam program te pan thei a ka hung ti tak ding uh le na kiem kipak thu ka hung tut ti ding ahi. Hepa, hung en in, tuhin ka program teu hung kipan ding ka hi ta ua. Hi ka program teu hi nangman ei umpi inla. Hepa, nangma program a chung teho zousie la thagau thiengtho in dinpi inla. La sa ding hita hen la, thugen ding hita le, Hepa, nangman dinpi inla. A ngai thei zousie lunglut tak le phatchuomna ka nei thei ... nang ka lungthim ... la thagau in thugen le la panpi na ka un danpi na hi. Hepa, bangkima thil hi thei ka Pathien nangma la um a. Tuni hun sunga hi le, Hepa, ka program teu hi ei subuoi thei setan thil hi thei na za chuom chuom la te, nangman ei chom khen inla. Kipak le thanuom taka ka program teu ka chai thei na dingun, la thagau thiengtho pawlna'n, ka Lal hukdampa Yesu la min thiengtho panin kong don a hi. Amen. Hello. Thamorum tak, hun patna pauchap nei zou a. Tuin vaidon thucha hun i lakpi dingin Pa Lenthum be chaneo man hun hung lakpi pa ila pan e. Sa, sa deu deu ye nga thang ni sang yen tu ni hin kho jol kilo min. Abang hile tu chung chapa pau zi neina, moulomna, kinggouna, mi pom teho, nu le pa, sopi u le nau, sak le thanga um hita hen la, gamla taka um hita le, nai a um hita le, ai lo le, mi lien hen la, mi neu hita le, hong khom teho cheng cheng, keiman kan na muna vin ka khut chang nam hung tung hin ka e. Tule i program hi, tulai in kichenna hi vang mama ta, sap tum dan chinga kichenna iti ho hi thilvang ahina to kiton in, hong khom teho cheng cheng in le ka program u hi a kipat a pat a tawp dinga phatak mai le fel taka ei matpi dingin Lalpa Yesu Krista minin kan chiel kit a. Nieng na lam hita hen la, kikhom na lam hita hen la, hita lele, a nuom tak mai a, a tawp tana ei um dingin na tomngai nau, haksa tak mai hen, sa hen la, vot hen la lele, tomngai taka nei umpi dingun na tomngai nau ven kan chiel kit hi. Oh, hi chan tu ka bang yan ke ngai. Vaidon thucha hun i lakpik Pa Lenthum chungin kipak thu i gen a. Tuhin special number hi khatkou zom ngal ding hi, Kimbong, Roslyn Kimbong in Pathian choina la i sakpik ding in. Hallelujah. Pasian min phat in umhen. Tuni U Lamjathang jineina ka kipapi mama a. Kei lam bol thei bangma om lo, hile jong ka bol thei sun Pasian min lopina din la kang sa ding a. Ka sa ma in hi ka patana mama khat ka gen uo da. Tulai hi ka umna bang gamla mama, lamjang la mama hi jen. Phone a gen lel ve ka chi jela kang pei ding chin. Lamjang khu gamla mama hile jong ang pai veng veng a, inn a hong chia la hi. Ka gen nop chu, naupang mai ahi, ka naute mai ahi chi louin, mi jata siam ka sa. Kei a neupen tunga hi banga a bol thei le, a liante jong jata siam mama ding hi chi hi tunin ka patana thu ka puang do a. Pasian in thupha piau hen la, ka la dei mama, "Kichenna jaa in umhen" chi, Pasian min lopina din sa ning e. Kichien na hi jarum hen, pathen gop sa chu mi hen, kenda hen. Athen chu supo in umda hen. Aze chu pathen lo pina ahi. Eden hona Adam le Evi chumbathe inana janggo phone otu inson nang ni chunga. Hungkui lunghe ban phat thei na hong chu. Kichena hi janum hen. Pathen gop sa chu mi helin kenda hen. Athen chu supo in umda hen. Aze chu pathen lo pina hi. Nop na dana hin kho sunga. Mapui sing Jesu lambe honin. Ngai lut na in fai ho sing hen. Alo pina in sung nom hi sing hen. Kichena hi janum hen. Pathen gop sa chu mi helin kenda hen. Athen chu supo in umda hen. Aze chu pathen lo pina hi. Aze chu pathen lo pina ahi. Pasian in thupina tang hen. Amen. Hive, a thiem gelgel lo, Kimbong, hoi takmai a sa pik a. A banban a le sa zom ding hi ua, ki gozosa lom hi in tin. Tuhin fuina thucha i genpi dingin Reverend Thangkhosiem Gangte. Aman a hun mantam takmai i'm lakpi ding, la kipaum e. A masa penin tuni ni lopi takmai, i tapa Papao a dinga a vanglai ni, i tsanu nungak Tingjenny a dinga a vanglai ni u, le a hinkhuo a dinga a vanglai nite u, kituk takmai a Pathien zah kom taka kichenna thieng thu, marital covenant, zie mun lopi takmai, hun lopi takmai a lut thei dinga, amau taksa hinkhuo ana voptupa, zie chan mun lopi takmai Lalpa'n a na chansak tak ziekin, ana puitupa Pathien min lopi pahcha in um hen la. Chule, monu nu le pa hia, mopa nu le pate hi ua, na vangpha mama ua, amau chungah ka gen man. Tuni'n le amau ni, a kichengte ni le a vangpha mama mai u ka sa. Amau ni a dinga, a numei a dinga kipah ni pen. A nu le pa'n a kipahpi ni pen. Pasal le a nu le pa le insung miten a kipahpi ni pen a zie tobang kin hi a nei thei ziekun nu le pa le a kichengte chungah hin le Pathien minin kipak thu ka gen ahi. I gam u hi et ta ile, mi tamzopi chu a pasal nei ni hi a nu le pa mitthi luon ni kipatna. A zi nei ni hi a nu le pa mitthi luonna kipatna, a dei lo tak u puilut. A tsanu pasal nei ni hi a nu le pa lungnat na top ni pen, a deisak lo hi lut nei. Zie gampal tamtak laka kipak takmai a Pathien mina vak mang khawm thei a hi vangsakna chungchung khat ahi ti ka vak gen nuom ahi. Chun Pasal khut mangin marital covenant kichenna thutiem ah ana lut ta ua. Huna hi tilna thu vak kigen le, zie hun lopi takmai mang dinga hi nu le pate le sapchungten deisak neipi ziekun Pathien minin kipak thu ka gen kit hi. Chun hun masalam tak ka chan ziekin le ka kipak a. Sawt deu ka gen ai le a dang hung chom deu intin. Nupa hinkhuo hi gen vak lak le, kal khat ting i gen hi le a kal top lam le hung pot panpan thim sek ahi a. A gen dan a hak mama zing a. Hile tuni a zie chan mun lopi takmai ka channa hin, thu tam lo cha hung gen dingin ka kigong gal a, tam lo tileng le thupi ni a kong hen a, a thupi khat zong nading a chun rules for marriage, happy marriage hung hi'n tin, a nina chun three important things in marriage. Chi thum gelgel hung gen ka nuom a. A masa pena Bible chang kong sim nuomna chun First Corinth bung 13na en le kitak a. Zie ho laka hin a lopi pen chu hepina hi ahi. Korine tai le thugen theina ai lo le tangchon theina bukim nei leng le hepina ka nei lo chun bangma hi pung ka. Nasa takmai in a gen a, zie thumte, taksannate, kinepnate, hepinate hi um zing na. Zie ho laka hin a lopi pen chu hepina hi ahi ti hi ahi a. I thupi a hin vak lut zing in ka ting, a masa pena i et ding chu hepina hi hung hi ding ahi a. Tuni'n naute hi a kicheng tanau a kilungsiet taktak na ding uo ti ka ginglah mama zing a. A melhoina zieka ana kicheng kha hi uem? Ai lo le a lekha thiem zieku a ana kicheng kha hi uem? A chungnung khat kilungsietna khel a na kichenna zieku mai le Pathien koma hoi taka na pauchap ua, Pathien a pat lungsietna dik tak na mu nadi ua hi struggle na bol di un encourage kong til nuomna masa pen ahi. I kilungsietna hi a dai vak mama zing a. Tua hia nupi ho hile, upa ho hile, kei'n seminar vak neina vel a hi mun khata ka tuokkhak vak gen ka ting. Nupa seminar nei dingin program khat ei pe ua, ka kipat san ua hi, numeite chengchengin na mit sing un la, pasalte le na bonun mit sing u, ka ti a. Sing vek ua. Pasal lam challenge ka bol masang. Ka kichen nau a sot dungzuiin ka zi hi ka lungsiet deudeu hi ti chengin pasalten na khut tung un ka ti le khatin le tung ta lo ua. Khachu ka lungkham kipatna. Ale numei lam ka dong kik ta, ka kichen uh a kipat gimtheina, haksatna, taksapna bangzat um lele tua ka pang hamham hi. Ka pau ka lungsietna jieka pang hamham ka hi tai ti chengin na khut tung un tile khatin le tung te. Tua um cheng le ka hung chou ahi mai. Ale numei lama ka dot ahina chun, ale nute ho gimthei haksa le na kisa uh a, thunei la hi le na kisa thei bek uh a. Tua ya chi pasal neisa le gim kisa fe ka um ti kha nei het masak din. Ale tua gimthei chaga haksa leng le ka pang hamhamna jiek hi, ka chate jieka pang hamham ka hi ti chengin na khut tung un ka ti le khut chengcheng hung kido mai. Lungkham um mama hi, ka seminar kipat jan uh apat kha kei bui pan ta. Kilungsietna jieka chengkhom talo te la ka thugen di chu hu kul lo ma. Lungsietna hi hitin vak gen leu hing. Tunai naute uh in na tim te diu, kilungsiet a kicheng ahita uh a, a kilungsietna uh hi kichenna manga a sukpung ngai ahi. Let love be your guidepost. Let love be your guidepost. I guidepost, ei vengtu, i gimthei ni, i haksat ni, i buoi ni ale ei vengtu, i post ding lopi pen chu love kha guidepost ahi ding ahi ti hi na na tim te ding uh ahi. Na kilungsiet bo, tileng na kilungsiet a kicheng na hi uh a, tilele nupa na hi jiek uh a na hung kilungsietna uh hi Krista jala na sukpung uh poimo ahi ti chu ka vak gen nuom hem la, kum 10 lenga chiesa Reader's Digest a kha ana sim tuten ana he dingin na tim, ka ginchak danin. Khovel miten nupa kal a sut dan uh to, sakho lamaten biblical a kisut dan to, world view kiti hi a um a, jie ho khu i et ai le, world view lampang a gente chun hong gen uai le, kichenna hi chewing gum thai to bang ahi. Chewing gum hi, NP chewing gum ho khu khat khat hung kipie hen la, tu hin thai leu chu nitum chan na thai ding uai tileng, khat le thai ngap um pun la. Bang jiekin tam ta ding ahi? World view of marriage chu kichen tung le pha, hung sot deu deu, dai deu deu ti hi. Ahi jiekin Christian view ahi ai le chun kilungsietna hi a pung deu deu ding ahi ti hi i tim te ding un poimo mama in tin. Lungsietna hi khat a kicheng teni hung dong ing ka ting. Thangboi, loinu hi kong lungsiet te ti, a nunung pen hi bangtik vel e di? Thang ni masa vel ma? Nai nalai chou ma. Ale Jenny, nang la? Va ket khel khel ngai lo. Tha masa? Tha masa mo? Ale pate lam hi vak kidong le, i jite hi ka hong lungsiet hi ti lo nau hi bang sanai te di? Sot thei ta. Lungsietna thu gen lo a i kichen chen thei uh le chu mak ka sak, ka ti chu kei. Midang jite hi ka hong lungsiet hi va ti hi, midang pasalte ka hong lungsiet hi ti le chu salam le sat thei, gamgi khel thei a. I ji i cha chu jing le nitak a ka hong lungsiet te ti hi ti thei leu hing a hoi mama a. Ale tua ten le he diu, a kicheng ten le he diu chu, Jenny hin amau family a, Thangboi in amau family a, nu le pate na kilungsiet nau na gen uh na het nau hi a nunung pen bangtik a hita di, Thangboi? Nu le pate na kilungsietna thu a gen, na he lona sot ta. Ka he bek ta puoi. Jenny nang la le? Nang nu le pate kilungsietna thu a gen uh na het topna hi bangtik a hita di? A sot tai. Kum bangjat hita di? Thingpi dawn ma. Hi lo, nang ute nih hi lo, na nu le na pate kilungsietna thu a genna uh hi na hetna nunung pen bangtik ahi ta di? Na nu le na pan ka hung lungsiet ti, lungsietna thu a genna uh na het tawpna bangtik ahi ta di? Sawt ta. Ale zie chu i insung chie dan ei chu maw. I insung chieta hin nupate hi i kilungsietna thu i gen hi i chateu chawmna di ei chu, a vakna di ei chu. Zie chu i mat thei lo zieka i chateu hi le ka hung lungsiet hi unau kitituoh thei lo a tama tam ei tai. Zieka chu i kilungsietnau hi sumit lo ding, hengil lo ding. Let love be your guidepost in your family life. Maw. Lungsietna kiti hi post lien taka phuh ding, a puk ngei lo ding, bawhdawk ngei lo ding a. Pan na hung lak dek un Pathien minin kawn si le, thum guk chauh kha te a sawt mu tuk hi maw. Ale a ban chun, tunia kichenna khel a hin Chanchinpha John bung nihna chang khat chang ah ki en tai le, kichenna Lal Isu Khristan tui uain a suksakna ahi a. Lal Isu Khrista zie khovela hi a na hung a, thilmak tam tak a bawl a, a ministry a miracle a bawl masakna penpen chu Galili gam Kana khuo kichenna khan. It happened miracle. Thil lamdang tak a tung ahi. Kichenna hi God's design marriage. Maw, God bless marriage. Kichenna Pathienin design a bawl a, a design dan dungzui kha i zui a ngai a. Pathienin a vangsak thei ding bang taka kha nupa nih kichenna i khosak a ngai ahi. Pathien design lo bang taka i gawtgawt a i um a le blessing dawng thei lo ding i hiu hi. Ti hi i het ding un a dei um ka sa hi. Chun, zie Galili gam Kana khuo kichenna miracle, thilmak a tunna ziek kha bang ziek a i ti ai le, Isu Khrista chu kichenna chun a chiel ua. Inviting Jesus, inviting Christ in marriage. Kichenna Lal Isu Khrista chiel, tel sak hi a poimaw ahi. Ti hi Thangboi le Jenny hin a timteh ding uh ahi. Tunin kichenna in mi na chiel tam mahmah ua. Lal Isu Khrista kha special in na na invite nau le, hi pa kume na mi chiel teu tam pi a happy to hung khawm ua, zie cheng hi chu, dan le, hung ki khen pai san tang ka ting un. Hi le le Lal Isu Khrista kichenna na chiel ua ih chun, na hinkhuo nunung lam hi more blessing, vangsakna tam deuhdeuh hi hung um thei ding ahi ziekin, Lal Isu Khrista hi kichenna na chiel ding uh ahi. Bang a a result le blessing i mu i ti ai le, kichenna guolvakna uain a tasam ta a, le phetin a poimaw zahzah uh kha, a chie khawm te a dinga kiting, amau family a dinga kiting, tui kha uain a suksak a. Zie kichenna a kha Lal Isu a tel ziekin, midang kichenna guolvakna sanga a nunung lama thum deuhdeuh maw. Thum deuhdeuh uain kha, a masa sangin a nunung lam a thum deuhdeuh hi ti chu Christian marriage ahi. I vang lai, i hat laia i kichen a kilungsietna sanga kha, Lalpan cha le nau ei piek a, inchen lochen ei piek a le, cha zieka kilungsietna, i pankhawm zieka kilungsietna, i chenkhawm zieka kilungsietna, kilungsietna pun theina tama tam hi um a, i hun nunung lama thum deuhdeuh, kipak um deuhdeuh a Lalpan ei vangsak thei ahi, hi hi i vakhiet dingin a dei um ei. Ale, rules for happy marriage i ti ahi, a thumna a dinga, fulfill marital covenant, maw, fulfillment of marital covenant. Tunia minister maa kichenna. Thi tienga, thinan a khen lo chun khen lo ding ahi ti hi a poimaw mahmah. Ha cho a haksa talo hi aw, ngaw Dewan na ti ua. A zie chu tunia zia mo lawm te hi, kei le telin kimakna thu gen a pang kha cheng chengin, na khut uh tung u ti leng i tung ngam ding uh. Bible in kimak a khawi ta ei awk kimakna thu gen a tai vilvil zing. Pan lo thei lo. Kichenna hi custom ahi? Bible, i custom maw kichenna hi? Ai lo le biblical ahi? Ai lo le custom ahi? Custom sanga lawpi zaw ahi. Zien marital covenant. Mathai bung 19 na en tai le, nih ahi ta puo ua, khat ahi tau hi. Pathienin a gawp sa chu mihiemin khen ki hen. A ti a le, zie chauh hi amau nih a dingin gen ka ting. Tunung leh na hung buoi uh ai leh leh, Thangboi a ding banga chu, Bible dungzui taka, na chunga hi, na zi na khen na dinga, Pathien in nu leh pa te leh right pe talo, nang leh hung pe lo, Jenny leh nang toh na kichen nau a, a kikhen na dinga hi, a nu leh pa leh thuneihna pe talo. A nop leh leh na kichen diu, a hak leh leh na kichen diu, thih tieng ai leh leh na pan diu kha, Pathien design dan a hi, ti hi na het ngilh loh dingun deih um ka sa hi. La phuoktu khenkhat in, zawl la phuok khuo khu, gula khu, nupa kichen hi, kiti ding lam he leng, ka hung zot lo di dan hi, ti hi a tam a. Nang leh, tuan a ki hel sung cheng u kha, a se cheng na sel gel u hi a. A pha cheng a ki etsak a kideih na hi ua. Tua hi, na mizie tak tak u chu na kichen ni ua pat a hung pawt pan dai ie kha. Thangboi in leh Jenny, a hina cheng cheng puma nei ka hi ti hi na het ngilh lo. Jenny leh, sie leh pha leh ka mu leh, ka mu lo leh. Zie cheng cheng deih a hi ka nei a hi ti na het ngilh lo di. Nang het na dingun ni kha a buoi a hung poimoh ding a hi. Ti chu, kichen na i fulfill theih na dingin. Rule poimoh tak chi thum ka gen chu. Zie tin chun vak chai ka ting, a leh point thum danga lut in ka ting, three important things in marriage. Kichenna a het dinga poimoh mama chi thum dang te hung gen zo ting ka ting. Number 1, a khatna. Tunia kichenna thuthunna na luh luh ua kha, a new legal status begin. Hinkho thak, dinmun thak kha, kichenna thuthunna neih zoh zoh ua kha kipan. A new legal status begin right away, maw. Hi a hung kipan ngal ai chu. Tua hi na status ben uh chu bang ahim i ti ai leh status hina thak hung kipan ta. Nupa hi ngei lo te nupa hung hi, zi nei lo zi nei hung hita. Pasal nei lo pasal nei hung hita. A status kha a chuom hita. You have a new recognized by law and society. A new union recognition chu kichenna nupa taksa leh thagau a pumkhata sim na kha, by law and society. I dan hileh, Bible dan hileh, custom dan hitaleh, i society in hitaleh, amau hi kichenna mangin, taksa leh thagau a pumkhata sim ahi tau. Ti hi, a hung het tak ziek un na status u hi hung kitheng ta, new beginning, thil thak a lut na hi tak ziek un. Pathien na dot than mama ua Lal Jisu Krista na chiel zing u hi poimoh ahi. Ei kama a buoina mama mai chu, thil dang hoih i zil i zil ua, khama ding hitaleh, thil chuom chuom nurse hitaleh, doctor hitaleh, engineering hileh, tampi i zil ua. Kichenna course i zil lo ngen a. Zi leh cha i neih leh chu hok tak dan ahi. A course i lak lo hi la i tai lut teu la i gin chak bang lo tam talo sek a. Tieng kha leh i buoi a. Zie chu ni tiem te nih chu new union. Kopi thak nei, dan thak a na lut a. Ka hih ziekin. Bible hi ka dot tam a ngai ahi. Krista ka chiel na dingin. Nupa hinkho leh gen kim. Cha etkol di dan leh gen kim. Tekpi tekpu bawl dan leh gen kim. Na hung dot diu chu. Zie hi na kipuisak diu. Poimoh tak mai a na hung neih dingun ka gen ki nuom a. A leh khat mo nih leh gen leng chu point khat chauh leh nih thum a gen kham o mai a. A ban banin vak chi mai ka ting a, sabe ka maw. A nihna chun, a new relationship begin. New relationship begin. Tuma na ki hel lai ua na relationship kha bangma hilo. Kichenna tieng hung pui tung ham ham mai a. Tua hi a tak taka relationship hung kipan di, ti kha tiemteh un la. A zoh leh new relationship a hung kipat na chu. Na kichen ma ua kha Thangboi chu a nu leh pa toh, a suopi te toh ki hou na khu leh khawk lo. A nop leh leh ki phin leh leh khawk lo. Tua hi chu relation a zi toh kal, a zi toh innko te kal, a suopi te toh ki kal. A pi a pu te ki kal. Jenny a hi ngal leh a hung pon ma kha chu a nu leh pa toh ki kal, a unau toh ki kal. Buoi leh leh nop leh leh. Ite. Kha a relation build up a hung bawl di chu. Ko hi a nu, ko hi a pa, ko hi a pi a pu, a ni a gang. A bana hi, eiho thingtang mi te hi extended family hi ziek ua mo dinga hi leh hak di ka ho. Extended family ka ti chu i pasal innko te cheng cheng chu ngah leh mo a kipat hin. A thase theih da tam a tam. Unau tam te vang a thase theih ding vek. I pha hi ba sam lo, ti poi chu. Zie kha chu new relationship begin. Ai ta jika he, yo he. You are now a part of an exclusive, chule lifetime relationship hung hita. Jika chu thil khat kong dong de. Facebook profile na nei u gel a? Ni lo gel a? Facebook khoi lo gel mo? Na profile na then di u ka ti gu dai a. Na khoi lo gel taktak wai le, de lam chu neu khat ung chol de u ka ti. Facebook profile nei ho a ding a le adi ka new ko purte a ding a ka gen num hi, announce ka abang hita le. Tuni hin new relationship nei na hita wa. Zeni a ding a ka gen chu, na nu to na pa to na su upi ten na relationship tu chan a hoi sa ye ka he. Na nu na pa na insung mi kikal a to na pasal kikal a nang palai a na pan lo di. Nang ki kumda ta. Ama ha direct in relationship sim taktak ma nei ti mo ma. Ale, Zeni a dingin hung gen kit ka. Thangboy, nang zi nei na ta a, to hi new relationship begin a wi ta ge ka he. Na zi to na nu to kikal, na supi to kikal, na ni, na gang to kikal a relationship ding ua. I nu koma va gen a, i pa koma va gen a, hung ti te te, de ga na tiem te. Tiem chu le ki sal a a ki sia nang va gen a. Zapi he ta ka tak la ta yo. A relation ka aman bilap saktan. Nang ba palai bil da ta. Ne he tiem i. Ye ka, zizi ka family boi ha tama mai. Halui, halui kan pa kem khat ka nei ua, Jacob tauna mul a. Pa khat problem, a problem len pen, a zi a khen lo gut na a hung gen a. Mi lak a ka gen num poi, ka program dan ua chu, tu chung hi chu personal counseling le um lo ding, decision la, i hun cheng cheng u i mat di wei ka ti. Ale, he pa, mi mala houlim lo in kai hei poi. Ka problem hi mi lak a ka gen chi hei poi. Houlim hi ti tia. Ka room a ka na khat ve hong a, ka houlim wai le, mange na problem pen chu ti le, ka zi chu kei a di na pha mama, lung le ei lungsiet, ka chate le lungsiet. In sung etkol le a taima, ka kipa, ka dem na di khat le ka nei poi. Hima le ka pen na nu, ka nu ngei ngei, he nu a ti lo zi ka hi khen ka gu dei tai. Family problem mo. A haksa mo na lom lom e mo ka ti. A haksa e, ka zo lo we, ka loi du. Ale a phai le phone a, kei to ki hou di ka. Ka phone sak a, ka kem sung u a hong a. Loi ten program a nei ka a lun kei room a, gina room a ka sam lut a loi nu chu ka houpi. Na piengthak poi ka ti le, ka piengthak. Na piengthak poi. Bang jiken? Na nu nu sa thei lo piengthak khat le ka he poi ka ti le. Male, hung ki modo ka tung lai a ki pe khi la kap yeng, Lalpa ni ngaidam thei de me ti. Chua chom lam a ka wak gen ei chu. Pasal khatin a ji a ptem na di le he lo, ni le le a nu he nu a ti thei lo kha, a pasal a ding a na ta lo e. Thil khat i gen ding dol i gen lo hi, i pasal a ding a na ta lo, i zi a ding a na ta lo hi ti hi, na het diun a dei um ka sai. Ngale, communication na ung kal sau a gen tang ka. Thangboy in le Zeni koma hi, bang a him ti, na haksatna, na gen nom a um em. Zenin le bang a nei oi mo nei de um em, na dei dan ka tin zo lo na um em, lungsi takin ki gen tu hi ti, ki hil tu hi ti, na ti thei ua pan na lak un ti ua. Gen lo in hena na ti hi hum nei hi men ki wa. Zi, ka tai ngan le, gen ki ling le, zi di nun hena lo di, na ti hum de wa Thang wa le chu ti ki gen a, Zeni nang le gen a. Zia um ho hi, zi zi ka su thase ve ke ta. A thase ve ka gen ki le ka en mama. Gen nga ya hen lo. A pasal ai ma zi ne he lo jika lung na ki tom tom yeng ngen, lungoi lo ngen ahi. I zi ten gen lo in hena na i ti ho cheng kha pasal te ka hung do te. A hena wu le. I gen cheng bon zui thei lo, i gen lo nasan heading a i gen sang kinepna tho nai, lungsietna lien, kinepna tho nai ti la ba khat tel thei ni kha gen lo wa heading hi ki koi to lo daw la. A neu to loi tiu gen khom phot u. Zieka ti su ka hung til nomna a hi a, new relationship a dingin atong da dinga hung hi tan tin. Amang sot thing ta, a new family begin. New family. Tua hi, you leave your old family together. Numei ho khoi mo nop dan khat chu a nu a pa to um khom lai wa a nu pa dong le hi sam lo, a nu nu pa toi toi khosa sa hi. Pasal ang nei a nu pa dong dong zieng ho vang chu a chenna bui nom ma ta chu hing chau. Ziek khu a la chu pasal le a zi nei ma a nu le pa le dong sam lo a zieka zi a nei nunga a nu a pa ti ti a um zieng dinga kisan le hi khiel thei nai zel hi a. I vak tim te ding mama chu nu le pa te dong ta pui tim ti hi lo in, new family begin. Number one, you leave your old family. I inkuon lui te kha i taisan ta a, new relationship, new family i nei tau hi. Ti hi explain tam lo a na hung hiet ding un ka sam a ma. I family lui kha hengil zieng hi ki ma le, new relationship kha i build up dinga poimo ahi ta a, i new relationship khan old relationship kha a hung khum khel a, i new relationship pa pen a kha i chi tam zok ding ahi ti hi i vak gen nuom hi la. A le, atongna pen dinga Sam number 45-na ahi, sim ing ka ting. O ka chanu, ngai tha in la ngaitu in. Na nakhang do in la, na mite le na pa inkuote chu hengil in, kuti chun lengin na melhoina chu ut cha ding hi ven. Ama chu na lal ahi ziekin. Zehin numei adingin le pasal adingin le, khat le khat taksa thagau a pum khat a sim i hi tak ziekin, i kilungsietna old relationship sanga new relationship kha i ngai poimo zok a, Pathian dei banga piting dinga hi pan i lak u hi poimo hi ti hi i vak gen thei nuom hi la, pasal a di chau le gen thei mang pua, numei a di chau le gen thei pua. Ziek chun tuhin lungsietna chu guide post in mang un la, Isu Krista chi lun la, kichenna subuching dingin, fulfill dingin kisa un la, Jesu kichenna danna dinga Jesu kipak thei a, new legal status a na lut tau a, new relationship a hung um ta a, new family a hung um nai tak ziek un, Pathian dong koma pauchaw a phatak a na hung pan ding u hi ka hung deisak a, Lalpan i vak gente ho hi i bon a wai dinga i chan chi tuo dingin ei vangsak sak hen la. A last a, last and last ngu hi mai ma, ni hi ka gen gu doi gen seng lo ka lekhabu neu chacha mi ahi le le kin ka na gung a. Let's God guide you daily, ti ni chengin Pathian in hung pui hen ti hi, na sim suk teitei ding un ka hung pe nuom a. Chun written by Johan Ri, Kumsot Hinna Lampi ti hi na hung sim suk gelgel ding un ka hung pe nuom a. Ze khel khit a chun ze hi kei chau zik le hi lo, a tamzo chu kei zik hi a, Inkuon Siem Lamdangna, Family Transformation ti lekhabu hi, ze thum hi thil dangdang sangin le na hung sim u a, na phatchuompi ding u kinepna ziekin ka hung present nuom a, Jisu ni un hung ding un la, ei sansak le u chu na hung sim suk a na phatchuompi u chu ka hung kinep hi. Midang gol a chun a bangai hen lo wa bol le ka guk wa, open tak a ka pe ka ziekin amau le ei accept sak u a ka kipak a, a hung sim zo u a vangsakna tamtak a don u le ka kinem a hi. Lalpan i chan chi tuo dingin a thu i gente ei vangsak ta hen. Amen. Kipak um a, fuina thucha Reverend Thangkhusil Gangte konin Pathian thu, tilkhona thute ho chomcha ei genpik a. Ama chu in kipathu i gen a. Tuhin special number khatvei kou hi tin, artist Seminthang Khongsai, ama la hung sakpik in tin. Ama'n ei hung sakpik zozo le pute hung kou ngal ding hi. Khaile, tuin special number Seminthang Khongsai, la pi la phana. Kan la sa ding hi, mo pa hama ta in request bol hi in, chila hi, iho jong ihet me thiu hi. Iho society sunga hi, chapang gen jong sa num ahi. Hijong le, ji hi kichenna la hi. Madang ngai puin, pile amain ain dei than ta hi ji chun. Kan sa pi nu min, ama jong, ama ni jong hung dingin tin na. Hung dingin tin, kan la sa ding hi, nang kei dia laitan, kei nang dia laitan. Sun le zo lungkil la atau na. Sun pati gon pi nang thong dung. Tunin pathin le mi pi anga. Banza ki sangin sana kan ke hatai. Nang ke dia laitan, ke nang dia laitan, nang ke dia lumong ni. Kei nang nga kipati, ami satam laya chun, mang pathin zanggo bihi. Mai sama, tumin mo so hita. Patinin iden na atun do. Insung se pidin ang kalhengi. Kinzong kichan anung zuya. Kito pising din nang ma kahinzon tai. Nang ke dia laitan, ke nang dia laitan, nang ke dia lumong din, ke nang nga kipati, ami satam laya chun, mang pathin zanggo bihi. Mai sama, tumin mo so hita. Unya pa, hin kolum ke yadi. Ikite, nalon hapo hite. Mokni, danin ngailut na dailo. Kristen insung Sing dia pangkom sing ding. Nang ke dia lai tan, ke nang dia lai tan. Nang ke ya lung mong ding, ke nang ai kipa ding. Ami sa tam lai asu mang patien sang do bi. Mai sama tuning mo so hita. Nang ke ya lai tan, ke nang ya lai tan. Nang ke ya lung mong ding, ke nang ai kipa ding. Ami sa tam lai asu mang patien sang do bi. Mai sama tuning mo so hita. Mai sama tuning mo so hita. Microphone dang um le. Mo teni pi te hin. Pame. Pathienin nang ya ding le. Yo lo sia ding pate bu kita. Kipak uma, la ngai tak mai, Minthang akonin ngai tha, tuhin pute hun ko ding hita masapet program chungkul takin, Pu Pauneilam sun tak, ama hun la pile kipak umin e. Kipak ka uma. Tuni hin jegu lupi tak pia dingin ka min sak ka tupa Lamzathang. Pauneilam, Lamzathang kiti e. Ama hi thupi ka sa mama, ka kipakpi mama, ama hi double blessing changa tin ka gela. Aje chu a tangval lai taka ito bang kham. Neucha hilele amuna hung ngei. Je jou achun, nungak mi hoi tak je insung sem ding hin, Pathienin ahun sol pek, aloinu, ama hile tuni hin, ama te ni kichenna ni lopi hin, pute hin jalin, kamjang khat kamjang ni, te ho ka vak gen thei je le ka kipak mama a. Ama te ni nge hin le insung lam hita hin lang, pute lam hita khoi lam in talele, ama sa sangin je gun ni pute ngai na, nu le pa, insung pi u le nau ngai le. Lekha thiem khat ahita ge gin a hung ngai ta. A hung gel khok ka ginet pi mama. Ama hi, a de gin tu la, je kipat hin. Ka et ahila, alim hila, hoi ka sa deu deu a ama hi. Tei min sak ahi hi, ka kian mama yena, ka ngai tu ahila. A loinu hi le, ka eda hi le, hoi ka sa mama a. Bangtik hunin le, a pu keima hi, ei het mi lo ding u. Ka bak gen kit di, hen la tuni hin, jegol kipak ni, aman umpi sutpi a neinu hin, ute hinan, bangma ka bol thei chu a um pu yeng le le, kipak nga sak nan thilpik bel neu sa hile le ka bak pe nuom, chun Lal Jos te kha le hun lang tu hin o hin. A pi nuom cheng se khan, ama hi, a pa hi, a u ma nuom poi ati wa, a pa hi kala chi ye le hi. Ama hi a che thei lo ye le hung ta poi ati wa ye le tuni kipak takin bangma sakam hi lo ma le le, a tute nin a pute mel a mu yung wa het jing jing na dingun, i thil neu cha ing san pek dun. I vak ko a tu, na pite ka hung hen la, ing pi lo kipak ku min e. Lal Jos ka hui mata, camera hung la le pha di hi. Asar te chu jila hung le chu pha ne. Pu Paukhup Suantak ama ko ngal hei din, ama hi moupa dinga a nu pe na te hui ti ding hi. Chun kipak um tak zet a, ka kipak mama a tuni hi. Pathenin zegol a tu pha tu man tam ei pe hi. Ka kipak hi ti khel a hin, a dang a hoi zo le ka het tak u, ka kipak mama. Chun ka tu hi bek lo hile service khat, service hoi tak khat hung zi dok thei kiti chu, phuina thu tam tak gen hile poimo ka sap u. Ama a hin pilna le um a, chitna le um hi ti hi mi zousen i het diu, gen sa do um a. Chule a loinu hile, nungak tam tak um le le a en vengveng a, ze hi ei don thei ding le ka lungthim he pen in a ti hi ama na si le ka he. Chun a select chu, ama a pasa Pathenin pilna pe jega chun, thon ding le ka gingchap u, ka kipakpi mama. A loinute le ka u dang le pu ke a ding le, ka pute chanu lam hi. Chun ka kipakpi a. Chun a hin la, pute, la pute hi ka kipak nau hi, tu nunga hin la hung guitun sak di ka doi chu. Nu le pa khenkhat hi danthing a kicheng leu le, a kipat nau chu hoi a hoi. A leh lam hi hoi ngai lo sek le a um a. Hi to hi ka laupi pen hi. Chun dan a phuina thu gen, pute pate hon thu hoi tak tak ei genpi u kha. Chun la gel do jing di wa hi. Bem ti kha din, tu hin zi le cha nei chu la hung hita. Insung khat hung siem la tin. Insung le la siem ding office, officer la hita. Office khat a le a lien pen la hi ding, insung a le a lien pen la hi ding. Je ka la chun decision na lak ding hi, la pun mol chip chet leng le, kam khat kam ni advice ka bol nuom chu. Insung a le mi pating la hung hi, office a le a lien pen pen, SDC office a chu SDC a lien pen hi. SDO office a chu SDO a lien pen hi, DC office a chu DC a lien pen hi, am ta. Ama hi SDC a zik do hi, SDC office a chu a lien pen a ta. Office ka hi chu hi le leadership, leadership quality hi office a le a nei ding a ta, insung a le a nei ding a ta. Jena lak a chun, bak gen chom nek nut katin, a ngaidam na thei mai u lang. Jena lak a chun officer a hung hi, hi mi khenkhat te ho hi officer a hung hi phat tak u le, at dam u hi lam a ho office hung kai leu, a tamzo hi SDC hin revenue lam hi a tu sing a, a tamzo hi. Je revenue lam a tu sek u hi khenkhat te chu in kichu lou kichu kihou hi hung hung sing a. Hi to mi khenkhat mi bol thei i ti dim, Pathen ja lou te, Pathen kicha lou te khun officer te bangul a mangcha bem ti he sa be. Pathen kicha lou te chun zou thei bolin, a gam u zok sau, a inmun u zok sau te ho kha le phat khat le kichupina lungthim a hung nei phat u le, officer khenkhat te sum le pai pik a thep lungoi a, a nei u a la zok sa teu kha le lak pik kit di ti lung a gel phat tak u le, officer khat thil su se lou hil pa kha le thil su se dinga a hung them u, sumin a hung zol phat u le, officer te khenkhat hi le a nung tam tak a um sing a. Je ho lak a hin kei le victim khat hi nan, ken ka puk na chu ko ta bang tu nunga officer la hung hi phat le, in kichu lou kichu gam kichu hung um phat tak u le, je ko la chun corruption hung bol a, la ji le hung thunun thei hiu tulai vangvang hin, Pathen he lou te ti tai tin, Pathen ja lou te chun officer pa kha a hu phul thei moi le a jite pi ven tiu paisa hi. A zite hi a che ua, a pusal um lou petah hin a zite ah hi. A lungawinadi kha ma pi ua, soi a kaisa guh dui chu tulai a, a chi dan tangpi. Zie fi laka ka tupa hi hung khosa ding ahi zieka chun, a sep ding hi a thupi mama. Bahem ati a sep khil thet le ama service le bui ding. A ban le, Pathian lungawina le hung hi lo ding. Zie tho hi officer khenkhat te ho le a tu le ka he lem lung ta. Zie zieka chun pil theitaka, a thupi pena dan a fuina thu gen, zaumtak. Ama na gen gul khan Pathian hi le het le mi gen thei te le mun na tin. Pathian hi la het le mi gen thei hung mu lo di la he. Chun khenkhat, mi lin khenkhat, a zinu hin mi lin lamlam, car a hung lamlam, coat suit bawl a hung lamlam kha pha te ho se. A khek a thingtang mi in a hung lut te ho, a pusal u le nau lam te ho kha hou nom bek lo khat, officer te zite khat ka he. A min chu ki gen ta pu te. A pusal khan zani le hungin, a te a u nau lam te kha a kou phat le, a zinu khan, a pusalin Pathianni le la kimal le hungin, kei office kai lo di, kei khen in a um di, kei khen insung thu ba kivaihom i ti. A ti a kou le, a chanau te kha le ni khat hung le, a zinu khan, tuni Pathianni kivetu na di um lo, tuni la hung kivetu ngai lo, pawt u, pawt u. A ti yeng le, a pusal kha zero suak yeng. A ban le, amau insung constitution chu bang gul a hita dim chu, he thei hita ku. Zie gul a chun numei le a pusal kepbit thei lo, don thei lo. A puak gik don thei lo i ti di. Ti ho kha um thei a. Zie ka gen laitak chu bahem ti le, tu ka tununu le ka tupapan le, a hinkho lampi u kha a kilungset nau le, a dinmun u kha a kepbit thei na ding u ka genna kha ei ngaipi u la. Chun kei hi ka kam a nem pu, ka aw khau a, a ngaidamna ki hi u la. Zie chu hi zieka chun, zie dinmun a chu a hung din phat tak le, decision a lak ding hi. A tangpi, a pa le, a pa hi le government officer pension hi. Chun, amain government kipuak dan le office channel hi a het zieka chun, a tamzo hi a pa hi dong sek henlang, office thil lampang hi he, pa zie hi thil bang gul a um din ti ho hi dong sek le, a pa hin chu pension chan hung pang thei, ti ti chun he mama na ti hi, he mama ti hi ka he. Zie zieka chun a pa a pasa hi advice, bahem thu la hi la sek le, a lampi hi chiang thei na ka ti. A zie chu tulai officer hi dong a, a officer hina kepbit thei lo le tamtak um. A kepbit thei lo chu bang hem ti le, sep lo di khat i sep khak, bawl lo di khat i bawl khak, gen lo di khat i gen khak phat le bui yeng ahi chu. Zie kha um ahi zieka chun, a service a hung lasting thei na ding le promotion line a a set lo na ding a chun a thupi pena Pathian hi la poisak ding ka duisak. Chule tu hi lo hung sang la tin, office hung kai la tin. Zie tak hi le, la loi la pai zu don sa va tampi hung hi dei chu. Zie laka, ka loi te na don nai tin lang zu le sa hung kihel le chu. Tu la lungthim kha hung kihel le. La nuaia mi ho kha, a hi lo le la chunga mi SDO, DC lam hon zu hung don phat u le, nang le don lo thei lo la hung hi ni hung um ding. Zie na ho kha le, la Pathian kha la gendoh ngai. Chun, khenkhat chu officer hina a vak don maimai, thukim theina don a um a. Khenkhat chu a addict den a. Police khenkhat le, a nu a pa anga um pe da chu don hi. Government service a hung tut pat sa zu hung don a, hung addict a, a service le bawl thimtham thei lo mi tamtak um. Hi to kha um a. Zie zieka chun ka tupa hin khum a la thei mama lo ahi le. Bahem, tu ka gen ho hi kichen ni di gen di chet ahi pona chuchu. Hi lampang hi ka focus nom zo, kei ka hung hina mo mo hi le, khosung khat hausa ka la hi le, khovel thu lampang hi ka lunglutna lam a la hi. Zie zieka chun, a service hi, khenkhat a service kepbit zou lo te le, a service zabawl lo te ho. A thupi pena chun, i service hi zabawl ding ka duisak. I nek hawlna, i ki-etkolna, i service hi zabawl ding pha ka sa pena. Hi a service duty le neglect lo, a service hoi tataka zabawl ho hi, a chunga mite le lungse ua, a promotion line u le hung hoi a, a ban a ban a hung hoi te. Zie chu ka tupa neokhat suggestion ka pi hi hen la. A bana, ka tunu Ting katen, nangin la pusal hoi tataka la kepbit ding. Bahem ti dana i gen ta gula, mi khenkhat ten la pusal thunun na dinga, paisa hung pi leu le, lak ngai hem, lak ngai lo em ti kha la pusal mai su, mit ha le a pha, chuti lo a, khenkhat sum a mu phot phot le mi in a hung choi phot phot le sa khawa gol lut a, min zie gen a ti chu zie tang, soi gen a ti chu kai tang. Ti ho numei a le hi kha le chu. A pasal a buoi lou ding lai le su buoi thei. Ito ka. Nu le pan ki ti hi le. A pasal buoi lou, a zi in su buoi thei, a zi buoi lou, a pasal in su buoi thei. Tam tak umai. Kichen dan hi le. Auma. Ken ka loinu bangma ne lou hil. Kuva bek i nek khom sek ve te ka hung so ka ne ki pi le. A ai e dik para chu kei sang a hung ha zo. Kei kuva ka hai nu nga chu le a man ne nei ing. Hai thei ta lou ti um thei. Ito ho gu la chun, la loinu phalai kha le la su se thei. Chu le la pasal phalai kha le la su se thei. Ito ki ka le. Hinkho ma la thei mama ding a hoi pen pen chu ka tute chan ding ka dei thei kin ka hung gen hi la. E ga chun, tu pha pen pen, tupa pha pen pen, tunu pha pen pen. Hung hi bi lang. Tu nu nga. Lalpan lam hung pui intin. Dana gen gulin, Abraham te, Isak te, Jakob te, vanga kidot pi gulu kan, la dam hung sawt ding tin, chanu chapa hing la tivin. Nei le gou tam tak nei la tivin. Lalpan zia dinga chun la sep la bol na zousie lou tin na le vangphat na hung pe ta hen la. Chun a chaina ko a biang hun chu. Bam tikhat in gen thei haksat na tuk lai u le, nu le pan ki ti hi, ki kina nu mahi, ki ki oi mo nu mahi, dana fuina thu ei gen pi tu, na gen gu kha, a pha pha ki ki su tu, a sie sie ki sel gu, ni kha ki chen pha le hung ki podok tu, nang mai mai, nang mai mai ki ti na hung. Hei kan, nu le pa hinkho hi a su se thei. Ye ga chun, la ke bi thei mama ding ka hung dei zia kin, ka hung gen tam kha. Tu nu tu ma le. Mi genthei te, mi liengvai te, sawm dawl tu le, kou sawm le, Pathien ngaisak mi hung hi un lang. Mi genthei mi liengvai te sawm dawl lou, mu tom noise pan tu te, chu le, chi dan dik lou taka hung chie te, um dan dik lou taka hung um te, ka tupa ka tunu hi lou dingin. Pathien minin tuni ka doi sang nau ka hung lan hi hen la. Chun bang masa hi lou le, la puten bel neu sa ka choh va ni ka api hung hen lang. Nei pin ka tivin tu nung le, la vangphat, la hamphat thei na dingu, la dam sawt na dingu. Pek ti be. Pute kon a thuvai thak na le malsawm lopik na. Tio bang a nei chai thei ding uma. Tuhin kochomte hun a hung hi ta. Masapen a local kochomte hung masa antin. Azo le Arsenia Mission kiko ding ahi. Arsenia Mission bak hi hung ki khai tha ding hi CRMD, CRYD, Children Ministry, ziba na chun luihoi pil. Ziban a chun kochom ko tabang thilpi pe nom te a hung hi ding ahi. Hun hung la chi ding hi va. Hun hi a chom thei pen in, mipite umdan te le en kom kom in, a chom thei pen pen hun la dingin i kihetsak ahi. A masapen a hun ei lapi dingin local kochomte, hun hung lapi le chun pha na. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pachai no le bang yo. Amen, hallelujah. Ti i gen tam pen yo poimo hi, pachai no ti mo. Christian ka le poimo pen chu hallelujah. Amen. A masa to pha pha pi tu Pa pachai ta ke kipak u hen la. Tuni ko lopi tak mai te ni Lalpan hun pha pha pi pa kochom te le. Sa pa Lamzathang. Ai, zeni hin, mo dum tak mai hung la. Kochom lama population nu su kun zia ga hin kipak thilpek neu sa ka pe nu mo. I ki gen ni a tam mama ni le. I gen nom cheng gen leng tuni sermon bol ding le i pu. Ai ding dol chu gen du na de. Ye chun kipak um ka sak mama zia ka chun. Kochom te le ka hi thei dol. Ye tabang ni ko hi le. Nungak gen la tangval le le. Eni ku ita le. Kyo hin challenge bolna in kochom. Sanga nga dangka sanga hi. Ke bi dinga hi ti hi ka lang ye. Ye dungzui a chun, tupa se dungzui in, ti chu tuhin ping na ni ka hi va. Ka nom tampi le le tuni hin. Kei insung a ka hah gen nom, ka kipak ing ei ti hi. Ahi ngei ma. Ye chu kochom te ka kipak e sa dan. Sang kipak khan hung hen la. Zia thilpekna zo, nei te ko ki chaina hin tin, a ban a kochom sanga khanglai te, nupi te, chun a bak te khan. Ke chai chang aban hung kilo yin, chun ti chu kondak pa, lung sina le halna ka bak la hen la. Ti chu aban hung lu yin, chun pha ne, ke ye dun kla, ku chai ke ta. A masapen ah, zingul hun pha le tu hun le tu dak kal a ipui tung tu le hun pha ipui tu pa Pathian chu loupina chang masa in la. Amen. Kipak um hen tuni hun a chapa Tv. Lamzathang in Pathian dan thiangthou a zi a nei na ding hin, keiu nute hin le. Thupha si na dungzui in, hilpina, isak na in thilpiak ka pi nuam u. Chule, hun sawt tak le nute kha la um na mun chiat in, pikhawm chiat hi tin u, ti hi, nung kisinsak bilang hi le ven ti chu iwak gen thei hin tin, a zik chu, tuni hin, kei nute ho le, program chai le wak kilak vel ti kha hung haksa ding ahi zia chun hun chawmcha bak lang ka tin u ka kipak mama na thu le chang khat bek le ka gen nuam u. A zik chu tuni kita, zinei ding pa hi, kukal tak le thuk khat tak le, gin um tak a pan hung la, tu kum ahin ama hin lawhtinna pani a mu, tu masang tha khat tha ni sung a chun le, ama zik in Pathian tingin tan lo hi lin kipak thu, i le gen, a na gen hi ki um sau sau ding ahi in tuni hung pang te ho zouse hi le, kipakpi um mama zing ahi in, ama gin um na le, a thuk khat na le, hangsan tak a pan hung la. Ka bak ngaituah hi le, hana chanchin ta le, ka bak gel in lungsiat um le ka san, a kha mung hol na sung kum ahin le, mithi toh, gen theina bangzah hem hung tho ding ka gingcha a, ziba ga chun Pathian in a gun pik a nakgu ti lo hin mi nakgu a bak a ni kho le um ding ka gingcha. Hi le le Pathian in a pik tak a nakgu, tu kum, tu hun le tu phat ahin, mu thei ding le chang thei ding a Pathian in damna a pik, nungak mel hoi tak le gin um tak, zeni. Eiu nute members le ei sukun pik kum ahe, ama le kham loupi tak officer hina kham a mu kum ahe. I kipakpi mama, avel avel le ama zik in pa Pathian loupina i pekit ding ahe. Tu hin nute ho, ho la hung pang sun te ho, kha hung thei thei hung u lang, secretary nu hi taksa a dam po zani ni hung tak a kan, kha singin a kisingsa, taksa a dam lo zik in hung pang thei ta po, assistant secretary nun bel kha hung choi in la, hung dingdok thei thei hung ti bi lim bak lakpi leu hen ti chu, bak deisak na hi, ye chu nute hun chai na zing ding ai. O, nute. Fel deuh in, fel deuh takin kila uo. Kila i ti, kila i ti. A masapen in, hun pha pat eimusak tu pa Pathian loupina chang masapen hen lang. Tuni hun in, u Lamthang dan thiang a zi neina chunga hin, luhe Mulcham youth department, a neupen apat a lianpen in kun kipakpi tak zet ke chu a masapen a kun puang dan hin tin. Azo le khanglai sunga hin ama hi mi tawmngai tak ahi in chule mi fel tak chule mi gunchu tak. Ha chot pi khanglai te in ama hi. A uk pina kan nei u. Het lo, hilo wai le bang mi ta lia dok ding. Hi le decision lak ding ta le ama hetna hi khawsak zing ka hi uh in. Chule khanglai sunga hin le record breaking i ti thei hi lin um in a zik chu. Khanglai sunga hi mul duhe Mulcham khanglai sunga hin kham nei um nai po vin ama hi khanglai sunga dinga kham nei masapen. Chule dan thiang a zinei masapen le ahi ti chu mipi te dinga ka puang la ding tin. Numei bang chu kithado a tam ta, hi la pasal um nai po vin ama hi masapen ahi kham nei toh dan thiang a zi neina hi. Chule, tuni hin ama dingin. Tuni apat hin pa hi ta ding hi ma le le, khanglai hina bang chu um zing lai ding hi ti chu. Tuni hin u Lamthang hin chule mounu hin a ni ua a hiatpi ding le kun chial a. Chule khanglai te kin. Tu ken hun ka chai in tin khanglai ten le nungak tangval te a kitha kicheng thu mi ten ten chule aman le tuni a ken ka thei tuah ka su bul in, aman le thei tuah bei suhpi dingin tuni chialna ka hun nei hin. A chaina pen in. Pathian in hun malsawm un tin, insung nuam hun siam un lang, lungkituak takin dam sung hun cheng khawm un ti chu, a chaina pen a khanglai ten kun vaithak nau vin tin, tu hin, pa kipakpi u sak na in bel khat hun pi ving ka tin, ka loi ten hun choi un tin, lim kilau ving ka tin, chu ti hun chai nau nga ving hi. Thank you, vei. Tun Arseniai mission, mission pite, hun lakpi dingin i kou ngal ahi. Ai le, kipak um a, tuni kichenna kin thiangthou, pastor te le, kokom te le, pa Pathian dan thiang a, kichenna program te ho. Ila nei ta zo nunga mission te le kipakpina, thilpik te ho ka bak nei nuam u hi chu, ping ka ti ve. Mission te zo pat le, D. pa Molkuk chu mileng nei zom ngal ka tin. Hi chu mipi ten le ila ngaithim ding u. Tawak dok na masa hin tin tu hi. I ti ta sa gulin tangval Lamzathang hi mission sunga tangval gin um tak a hung hi toh a. Hi chun mission ten kipak um, kipakpi um mama Pathian dan thiangthou a. Digin ko hong zeda dan thiang a Pathian thupiak te zui a, zi te king a kuapi ding te ho. Pathian dan a, zi te i vak neipik zik in mission te le ka thupuak na dungzui takun kipakpina thilpiak a hoi pen pen le pha pen pen chu pe zou lo ding ka hi ua hi zing ma le. Ka bawl thei sun u General Secretary pun, sumbel, bel pi, ap kou in, thuphachawina nei nau hi, hong ping ka ti u hi, ka pik zou pat u le keimau mission te hun china chu hi kin ngal ding ahi ti chu, i wak phuang hi o. Beng TV mipi ten. Bipa mol ko jom te, jom nga leu chun pha na. Bipa mol ko jom lama. Finance pu khan le, kipak thil pe ding a local committee na dungzui takin. Ta hausapu win agenda kipakpina sang penpen i pe ding u he a ti ta dungzui in, keimau bipa mol ko jom ten le. Papu bialin kipakpina thei tot suin. Kipak thil pe ding hung pe ding ka hiu ti chu ton cha ka wa pun ki di la. Aban a, CRMD te, a nung lapai le chun pha na. CRWD te, kis lo sa um le chun pha na e. Kipak um khop mai, tuni kho kiti hi. RCNI baga kikhai kha, Missionary Department te, la ka ki chairman ka hi. Yena tumi tune tun, tuni kho kiti hi. Kei di la ka tupa ahi, a pa hausa pang hi. Ama chapa ani changna lamdang takin. Ye bawl a, kitenna thiengin ama mi de tu tun le, Missionary Department te le ka kipakpi mai khop mai u. Aye tu kipaklo thei po, kitenna thieng kiti hi. Inei man, yau man le, mo thei bawl thei ahi po. Lamdang takin, me son ten lok nau a thu gen. Taksa gula tun, taksa tupna te tupna ten, nei lok te chun kitenna thieng la bawl thei po, a ti hi. Tun hin ka gen masa pen. Kei le ye dan thieng la che pa ka chu ka la hi. Kei le mi tengin dan thieng che yo si ka kipakpi, ka tenokpi, ye gin tuni ngai le. Ka cha nau te ki nga e, pa no, i che ding u he. Tuni che lo te, pu, anu no i che di ken. Gari pani tek sel hung ka he ba, ka kipak mama. Keima individual vang chu tu receipt san a chu paisa ka a chin dong ngai po tu ve le. Receipt te han chin dong long ken ka mu se ta. Ni ka bang ya em chu, ai, ala dong de na. Ka kipak ni za la tu. Mu thei kong choi po, ano, mata mang kan jelu chang ka pi kai. Ye ka a chin siang ngai po wa. Ai, ye na chun ka kipak chu, chairman ten tuni kho kiti. Mimal individual thu gen thei rula ti jibe tuni department, Missionary Department chun ka hung ji ba. Ka kipakpi khop ma, tuni tupa Lamzathang. Salvira mu kum da jin la jin na kum hi ka, ka kipakpi. Da pu kha ni ka tana pia. Ye ka chun, da hung de juke le. Ka ke no mama chu, ai, no me nui sang jep ka sa. Ka mi ji pha lon chu ka nui le ke. Ai, sang jep jep ka sa la na. Ni chu dan ka, ka che tu kon ta la ba. Pata ka che pat ngai. La mel, la loinu le boy ka kipak, kaki dera. A dung ke na ka kipak, a vai ka ke na ka kipak, ya. Ten hoitak di hoitak ka ki mu ka he, ka kipak. Yen chun, keima ka kipak, individual la chun, ye chu kama dia hin tin, Missionary Department ten le ka kipakpi u ti sang nan bel kadi. Ti ding ka ti u a, ye bel hi meaning nei takin kong pe u ahi. Ye bel khu khap 7 ahi. Pathian number tuktuk ten kong pe u ahi. Ye ka kan upa no Pathian malsawm a domi la ti no. La cha le nau la hin pa hen lang. La so la pak te ye dim sen an chang khu. Ye khu, ye an dim sen ani. Masang o kon cha le nau le tanlo nei ding. Tanlo nei dingin Missionary Department chairman in a vangbuokna ka nei ahi. Ye ton chairman kila tuni Missionary Department lapu le ka hi chairman le kei ka vangbuok na u, ye ko bel khu khap 7, Pathian number. Ye dim set a, a bu la hon masang sil cha le nau tan muta pa tang tak nei dingin le ka vangbuok ahi. Ye to kitonin, kam tin nga le a ve le ding ki tapung ka tin, toi tolung ko tom te le ka kipakpinau sa lan nan tangka bang si, si da mang te tu le ka tangka, ye hi te pung ka tin, ye chi to. Tonong ko tum ten ka kipakpinau sa nan tangka 1000 to. Itu pe ding ka tin, itu le. Missionary Department a. Itu bel ka kipak ti to. Toy nang di kipak taga. Itu mesti ti pin itu ko bagian. Hei, itu mesti sa ki ma hun sa no ka bagian ka kipak e. Tom ni ma ti toy nang bom. Toy nang. Dia ma sa ni bom. Presented to Shri Lamzathang Gangte by Central Revival Missionary Board. Yung labo. Thank you, B. CRWD. Hallelujah. Pathian a pha. Tuni hun a hin, nu le pa pauchapna, pi le pute pauchapna, nupi pawl pauchapna, khanglaite, pate pauchapna te ho. Supi ting thei dinga, thang neu zi te gol platform le hong do zikin, nangma zalin, Pa Pathian chu amasa lopina le chu heina chang hen lang. Chule tuni huna hin, ka kipakna chu a kiem lam hilo a, a pung lam i hi zikun, nute hi kipakna a sang mama zinga. Nute member khata belapna ihi nau to kitonin bang golin kipakna lin lele. Society khata kipu ihi zika chun linpita kibol num lele ahi thei poi. Thupas kinei ahi zika chun, thupas dungzui a chun, bel khat bi da kipakpi ding ti. Ahi na to kitonin, Assistant Secretary nu khan lam hin ei choi pi ken lang. Zi bel hi, Jisu Krista mina, ei san pi kun lang. Cha le nau malsomna tamtak hung dong dok zia lun ti chu. Nuten ka deisak nau ka hung lan ahi e. Thank you. CRYD. Kale kipak umin, tuni huna tangval Lamthang in dan thenga kin lopi tak ma hung kunga, kipak uma. Jena in kele khanglai siami in dolin hun mang ka tin. Thilpik chu wak pika, pik kichai yeng thei hile. Thil hi a phatna hile khat a ni bek hile wak kitak lang le ti ka nomin. Amin hi wak sot ka sot ka na ki gen sika ama amin hi a gim nei a. Tu din mo ne hi na ma amin tak koman ki mo gen ngam lo he. Ama hi sot ka Lamthang ti bang we yeng he. Tu sam ka kan le hung lo ti nau san kan le, nang hoa apa ipu ki hoa apa hi ti kha hung kithanga. Ken le ama ti ngai hin, si na kin ti ngai hin, la hung si na ti dana la pol kisa kha ken ka ziga. Status ka koi a. Ken le amin tak in ka ba gen ngam po ken. Ama amin tak kha chu gen lele, nang hoa apa ipu ki hoa apa he ka ba ti kit a. Ama hi kipakpi mama zinga. Mi ama hi gol le dai hung zi lele, thil ka ba gen ding neu cha hi ba gen tho tho ding ka tin. Thil hai le gei le goi zu tho tho ding he, hun i kichai hun kha na kibol lo tho tho ding he zika chun. Kipa ama hi a phatna hi, a panna, mopuakna hi a hung lamte hin ha het lo mai thei hi uin. Ama hi tu le tu hun hin Luihoi biel, ama sang sulam ka biel a kitin ama hi Luihoi biel a finance tu jinglai, Children Ministry in mopuakna nei jing mi, mi kineusak tak mi he, khosung jing hin naupang Sunday School Union hin hotuna a sema. I sunga la lu hilin, naupangte a ding to mai tak mai a panlatu khat ahi. Hi lo chun mi kineusak tak a hina wa khat wa gen be leng. Numei nasep hi khoksa lo, kicha lo mi he. A poimo hile kung le sop yeng ngam he. A nu to kikap a pau sap da ti jing mi khat he. Mi gensa khel hin mi kineusak, kam thei nehi min nei lo. Pathian jing gingai hin ko mang hi, ka hung paksa mama jinga. Tuni huna hin jing gula, Pathian kicha jing mi khat dana, Pathian Pathian jana pe jing kom kichenna hung bol hi ka kipakpi mama u, ji chun center khanglai in le ji thil bon hung bon je gen kipak isang nain kiu center khanglai, RCNEI center khanglai department in le thilpik pik ding ka hi uin thilpik ding kha au mai hi chun. Assistant Secretary pa to Secretary pa to hung la thilpik pik ka tinu, kio kin chu hung hi jing ding he. Ale je tuhin monu mopa yung di pik u lang kipak tak main ye yung sam pik u la, thil thupi tak hi lo lele, je hi kipak thilpik in kong pik u he. Children Ministry ten hun ei lak pik zozo le Class of 2008 St. Paul Institute te kha kigozosa um dingin kihetsak ahi. Kipak uma, nang pan kipak sa mati wei don ho piku. Tuni keu Children Ministry ten le U Thang le U Jenny pumpat a musuak nau in kipak thilpik neu cha, manglo ding khat kong bol piku, zi simdok nau ing ka tin, azo kong pikdok zo hi le kei hung kichen nau hi ding hi. Hung simdok in ta. With grateful hearts, we the Children Ministry, RCNEI, rejoices in God's faithfulness in uniting Tangval Lamzathang Gangte and Nungak Tingjenny Vaiphei in holy matrimony. May your marriage be rooted in Christ, strengthened by prayer, guided by His grace, and filled with His abundant blessings. May your home reflect God's love and be a testimony of His goodness for generations to come. Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be shaken but endures forever. Psalms number 125, verse 1. With love and prayers, Children Ministry RCNEI. Thank you. Kho chuam lam thu a to kisai a, thilpik pe hemil um kha dem, pe nai lo khat um kha dem, kho chuam lam, kho chuam min, pol min. Um lo hile, aban ko hitin, Class of 2008, St. Paul Institute te, hun hung la leu chun pha na. Ama, zie huna kichai chai le, chanu ten, hun hung la pik pai nga leu hen pha ne, chanu te kha kigozo sa om dingin ki het sak ui. Le, kipak uma. I khu te van te a le, gu le, azu kipatlam le uma, kisun a le uma. I le le, i la ngai thim un lang, ka loi pau a hun thupi pen laka khat. A hi zikin, hun chom cha hung mang ka tinu. Ka loi pau hi, keu laka thugen thim pen le piting pen a ka ngai wa hi. Kin zousia hi ama thea kamat seku. Nang gena, nang gena ka ti seku hi. Aman zi hung nei le gen di kong ki hol phatu hi, ki mu zou lo ta vang ka hiu. Le zikha, ama a piting dan le a fel dan kong het sak na hi hen lang. I chu hi ta le le, aman i loi te zousi program a thu a gen, ama program a gen di um lo lom lom chu ka ti zikun, kei tuni hi nung ding ka hi a. Mal som na gu a hi. A zi nei hi Pathian in le a het pia, mal som na a hi ti hi, gu in le su ching ma ma jing in ka he. I chun, keu hi St. Paul's CBSC first batch ka hiu a, class a chu keu loi hi a neu pen, size lama mo, a neu pen ka la hiu, ka la ki thu thei ma ma jing u. Tu chana le ka ki hou na lai u, ka ki hou phatu hi le, loipa, loipa, ti ki kau ka hiwa. Ti chun, tu hin SDC officer hung hi ta le le, ken chu loipa ti ka kau kau na lai di hi, mi laka chu sir ki ti le le, ye chu aman le ki het hen lang. Ti chun, ama hi to personal deu in kei hi le ala ki thu tam ka hiwa. Delhi lama le ka va um khomu, in khat le ka la lu khomu ti kha, ama hi Kirori Mal College a. Aman Kirori Mal College a lekha azila, kei Ramjas a kazila. Ilele, kei chu zi kala doi vak talu. College kai zo lawin. Pawl 12 ka zo a, kum khat college ka va kai zo a chu inlam ka kile hen, zi kala ne ya. Lele ama nei pha zo tapu zi lam panga chu, tu hi cha pali Pathin lung sina zalin ka nei ta, ama chu ki pan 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 di a hi wa. Hi chunga chun le Pathin in tam takin mal som hen lang, chanu chapa mel hoi tak tak le pha tak tak thumang tak tak hung nei dingin, doisak na kalan hi hen lang. Ichun azi nei hun hi ivak ngaitu ahi le. Apil kasa mama zinga. Enchu a, anchang no khat hap beleu chun himai chu la tigula kha, ala ki ngaitu azi ala ki nei ahi. Ilele ama chun thuk tak gel na in. Kazi kacha ka vak zo masang si chu nei pung ka ati hidi ahi. Sepna amu masang si zi nei lawin ti hina uma. Pakchat um kasa mama zinga. Tichun, zi taka pat hin tulai khanglai ho hin le izil dingu tam taka uma hi. Zi nei ti hi kichepna, kihelna ahi pu. Zi ka chu avak na ding, abang ding, tam tak ngaitu zo nunga nei hi, mipil te um dana hi ti kha ama pat izil do kha kasa hen. Tuchun, hun tam hung lak dang katin. Kei le tu hi Punjab and Sind Bank, Sielmat a khun branch manager ka hi. Tu hi le bui mama, ka van hi le abom ka hung ki ak hi, kindang a le ka hung panga, puna bom lo ak na ding kinna, hung pan zika kitheng man lo ka hi. Tigula chu bui na son son hung kineya. Hi le le, kaloi pau atangval na thak do na le hi thowa, atangval na sun na le hi thowin tin kati akilom lo le hi pui kati ka hung yeng ahi. Hi le le akhok pui ka, ka kipak zo wa zi nei hi ti kha ka hung gen numa. Ti chun, ni tak lam chan hi ka um man lo le le, kaloi pau hin ei he thim dingin, he thim na sang pen ka hung dona. Tu hin thil pi keu, ka classmate ten, thil pi neu ta ung bol ka bu wa, bu bela i kum chunga hi, nek le ta, apoi mo mama si, nek le don apoi mo. Azil mi te chu na gen le, an ne lo hin hi, ka hat wa le, adam ni. Ile le tui don lo wa tu ni tu ni le, tu ni nga hi. Le ke ni tu ni hin a loi ke ho hin mi nga ni apoi mo. Luma, abak ona asuk luma, asuk bot theina ding, tui water dispenser pakhat hung present ding kahiu ti kha, hung gen hian lang, kaloi te kha, hung u o le, lim le kilak pi hitiu. St. Paul's classmate te kha. Thank you, Vic. Chanu te kha, chanu te ko man, bil te homasa le phane. Kipak uma, St. Paul Institute a pat a thilpik hoi tak mai leong bolo. Mau chung le kipak thu i gena tuhin, bil, lu hoi bil. Kipak uma. Dana khan bil chairman pan hung ko lo zie khan kun hini ani tina kang mat dinga hi in. Bil te khat to family a khat to kang mat di tan tin. Azie chu a ki no ta lo bekin, i hung cho pan gura hi in. Zieng le le tuni hin kipak lou thei puva, tie tabang phat hung mu thei zieng le. Hun hoih te ei chansaktu Pathien chama sang loupina chang hen lang, zie gola mipi zie zat hung khawm thei dinga, tuni nungak khat le tangval khat dan thiengthou a, Pathien dan thieng zana nei taka, zie tabang mipi chawi hoih thei dinga Pathien in a hung lemguot tenih chung hin kipak thu a gen ki uh hin lang. A bang hile, Luihoi biel kiti hi biel tawmcha, mi tam lou cha ki hi in. Zieng le le, kipakpih etsaknan thilpiek neucha ka nei ding uh ahi in. Zie ban zie masanga chun, thilpiek masang hi neucha, tangval Lamzathang ti lai khan, tu hin zieng a pasal khu pa hung kiti ding hi ta, zie chun a tangval lai neucha hun i het uh le um tan le le, i het lou uh khat ka va gen nuom in. Ama hi bang gol mi hem ti chu i he chiet tauva. A kaisangna lamin le, hi chun thiemna lamin le i he chiet ta zieng le le, ama hi bang gola Pathien a la buon em ti neucha ka va gen lang nuom a. Ama hin biekin ti lou a hin, Meitei toh i buoi masang uh khan, daimun lama hin pauchapin a kal sek a. Hi chun ni khat hi, kum thak hung kipat ni ti ding hem hin, Jehovah Jireh maicham in a um a, zie mara khun mattakin ka va kisi tuo uhin. Zie ka ngaituo le, a tangval lai le zie gol Pathien buon kiti hi lawhtinna nei ngei ding him ahi ti chu mipi kiengin ka va taklat hi. Zie chun tuhin le a tangval lai te awn le Pathien buon ni ti nu, Pathien kipakna lam bawl uh hen, lawhtinna chu Pathien in hung kichi ding hi ti hi ama a kuonin i va kihilna uh hi hen lang. Hi chun kipak mama zing tu hin biel secretary pa hung in tin, biel te thupa si ding zou a chun, dan thienga pasal nei zi nei a hung kha ahile, bel khap gel kipiek ding ti ahi in. Zie bel khap gel kipiekna pen hi bang hem a ti le, zie bel sunga hin a tui thei thei a huon ding uh, kilungsi takin a nek khawm ding uh tina etsaknan ka hung piek ding uh hi. Tuin lawk a biel te secretary pa ngen tin. Te ban chun kei uh family te kha le hung lau chun pha ne. Thank you ve. Family te le hung zom nga lau chun pha na. Ka kipak takzet uh. Tuhin dai le kei uh innsung kuon. Pak ti mai ti ka tin, kei a ding chun ka pu te, ka pienna te ahi in. Tuni hi a thu gen zou se hin, tu te ti ngen in, kei ding chun ka pu te ahi ziek a chun, ka kipakpih takzet uh ti etsaknan thilpiek neucha, bel khap git em, ka hung sawi yo ham ham uh zie hi ka kipakna uh lienpen etsakna in. Tuni a hung kigawm tenih, Pathien mina, Pathien dan thienga kisena, kikhutsuina uh nei tenih ziek a hin, Pathien i suihkhawmna uh le i kilungsietna uh etsaknan, zie hi tui hi ta lang, me hi ta lang, an hi ta le le, zie dim set a dah hi a hung kikoih golin, a kilungsietna uh, zie bel hi thik tak ahi bangin, a kilungsietna uh Pathien in thu detpih ding tain etsakna zie ka hung piek uh hi. Thank you ve. Pathien dan thiengthou a ka pa Thang hung la thei na te ho ti ka pa te lui ti Nu te ho, nu lang, Luihoi biel ten, biel yeu ta ka hung te nu ho. Kei uh chu tam tam gen ta pung ka ti, hun le pha te ho, na ti no ta, kei uh chu tam tam gen ta pung ka ti ke. Masanga biel te ho zou se kha le he song ta i ti ni. Tuni hun a biel ka hung te nu na, kei le kei uh nu ten zie ta kina hin ka hung khol chin pha le, sa nga huonna ding in ti in kei uh Luihoi biel nupi te, ka hung pie. Tu i bel ka hung piek uh la, ka hung pie ta in e. Thank you. Khanglai te, Luihoi biel RYD te. Kei hung ding kingen ing ka tin. Tu hi chu Luihoi biel khanglai min a hung ding ka hi. U Thang hi mission ka hung kiphut tila patun ti mai len, chairman sawt pi tak ei la panpih uh. A zou le, tu hin term ka hung kiphut thak hi, tu hin finance cum treasurer le nei panpih kit uh. Tuni U Jenny toh ama dan nei kina hin kei uh khanglai ke le kipak tina in memento ka piek nuom uh, zie hi chairman pan min simpih in tin. A hung sim zou zou le, lim a hung kilakpih ing ka ti, zie chu kei hung chai nang hi ni. Ka lawi ngaihtak uh Tangval Lamzathang Gangte, i chung Pathien malsawmna na chan a, chun le zou innsung mi le Pathien deihsak a damsunga na chen khawmpih dinga na deih tel, Nungak Tingjenny Vaiphei toh Pathien dan thiengthou a na kikhutsuina uh kipakpihna in, Luihoi biel khanglai ten zie mangno thil hi ka hung pie uh hi. Mung pau pau in la, cha le nau nei le gou in Pathian malsawmna hung chang zing un. SD Henalom Gangte Chairman, Lingunhoi, Vice Secretary. Beng tive. Tuhi chanuten ama zou zou, chanute hun zou zou le la isakpi dingin artist Roslyn Kimbong kisa zousa um dingin kihetsak ahi. Halleluiah. Hun pha ei pe pa Pathian selo pina le tolina sa helang. Guo a zuk ziekin le Pathian chungin kipak thu i gen a. A sa mama zing a, khanglaiten to ngai takah, fel tak le hoih takah hall ei sak pek ahi ziekin kiphalam lou hialin hun hung kimang ding ahi. Khanglaiten eiho, guo, tulai hi guo zuk hun lai ahi ziekin kiging zing a um le fel tak dinga le i program uh hi a buoi louna dinga hoih takah a sak uh hi. Kipak um ka sa mama zing a, khanglaite chung le kipak thu ka gen a. Tuni hin chanute a ti phat le kei ka hung ding sek a, chanu hi a tam a tam hi ba. A gen thei zousie hi, nasem a pang uh, kei hi a sem thei lou pen ka hi ziek a a ding ei pansak sek uh hi. Chanute zousie kha ka thu gen, ka houlim sunga hin lam hin hung lang. Ka kipak mama ua, ka suopipa un Pathian houdan thing a zi a vak ni. Chanu hi tam tak kitha ahi, kuo sal lam hi kilawm bek lou ahi ziek a chun. Ka kipak chung chu mou, nute, ahi lou le nite, a suopite hi. Tuni dik i ki kipak dan dan uh chu, mou kha le ka mu dik hi na lai. Mou le ka mu hi na lai. Ka mou le a hoih, a mel hoih hi mou ka dei uh hi. Chanute ho kha, insung chanu a tawi le chana pang lou zousie kha lam in hung lang. Thilpek hung pe ding ka ti nu, dan le die takah pang zousie, van hoih tak tak kivan zousie khan le i het ding uh ka dei chu. Tuni hi chanu i hi ziek uh, dan le an nek phat le an kuong sawp ei pansak ke ding uh. Sangaikot lamte kha le a thei le hung ding unla. Chanu ka hi ti zousie kha maw a hung hung kha. A ziek chu eiho tuni hi i lal ni uh, i lal ni uh ahi. Mou i nei uh hi i kipak diek uh hi. Chanute hi mou i nei le kikipak diek ahi, buoi le kibuoi pen hi. Nasep diek le le thanuom diek kihi ziek a chun tuni hin chanute ho hi ka kipak mama ua. Ka kipak uh chu thil pek pek lou hi le kiding dawk thei lou die hi chu neu tak a ka hung bawl uh hi. Hi chu a bang achi la hin thupi tak a ei san pek unlang, chanu ho hi mun chuom chuom a kithe thang a kihi ziekin a kikim thei puoh hi le le. Ka naute ni Pathian malzawlna a dong uh, mipi zi zong lai in malzawlna a dotpik uh hi le a dong ngei ding uh i kinem a. Hichun chanute hi ka kipak uh etsakna'n zi puon sawp kuong hi, puon sawp tei ding ahi ziek uh chun bel le a poimaw na a, puon sawp chu a poimaw mama ahi ziek a zi puon sawp kuong hi chanuten ka hung pie uh hi. Kipak ke ne san piek in, ka naute ni kuo ti le. Mipiten khut beng hitive. Artist Roslyn Kimbong ama kuonin Pathian phatna la ngaithakna la nei hitin. Ama la i sakpi zou zou le Songlun chanute hun hung hi ding hi. Songlun chanute kha kigou, kisa zousa um dingin kihetsak ahi. Tunia la sa dia ka hing chi, la sa dia tampi ka lungsim a om a. Hinanle hi la hi ka dei tuam chi lei, ka lungsim a kitua ka sa, ka hiteng a u Lampangte to a RCNI biainn a revival om lai a. Pan a hi hinkhuate ka ngaisut, ka ngaisut chiangin Pasian hing puina lamdang ka sa a, thei pha lou te hing thei Mangpa hi dan hi tuni'n ka lung suang mama hi manin i za sa sa na hi maleh. Sa di ka hi. Mangpa hing pui dan ka ngaitua in thei pha lou te hing thei a, bangma lou te na hing gel a, milian lah na hing sim tel sam hi chi hua sa ni. Mangpa hing pui dan ka ngai tua, thei pha lo te na hing thei a. Bang malo te na hing gela, milian la na hing sim tel sam hi. Alam dang e na hing pui da, sila hila hing min pui, gen siat na le, buai siat na kala. Gen thei banga umi, ta sap him nei lawin, lung kham huna, o hing hamuarin, ka gen thei na so, nuam nan sua sa se. Aka lin gin thuak nang muna, aka la to dam nang muna. Kal suan dan ka thei lo in so, nang in pei da na hing sin sa tha se. Alam dang e na hing pui da, sila hila hing min pui, gen siat na le, buai siat na kala. Gen thei banga umin, ta sap him nei lawin, lung kham huna, o hing hamuarin, ka lung kham na so, nuam nan sua sa se. Tang lai sa ko, kual sin bangin, sa gua mai ka hing pianga. Tuin wango na gual zolma, ka sim zong ni, man pa ka sim seng lo. Alam dang e na hing pui da, sila hila hing min pui, gen siat na le, buai siat na kala. Gen thei banga umin, ta sap him nei lawin, lung kham huna, o hing hamuarin, ka lung kham na so, nuam nan sua sa se. Aka lin no, ui vung vungin, ken tu nei lu, na sem bangin. I zung thunun, na thuak lawin, na ta hom tho, Kahi thei diei wang pa. Alang bang e nehin puida. Sila hila hin min puai. Gen siak na le nuan siak na kala. Gen thei banga umin. Ta sa phim ni lawin. Mung hang huna oin hamuarin. Ka gen thei na so. Nok na na sua sa se. Ka gen thei na so. Nok na na sua sa se. Halleluia. Amen. Kuna hung kidon om a, apa neute kha kisa zo sa, mitin mopan hun i la pi zozo le, apa neute sangai kot a hung kidon om a kha kisa zo sa mitin. Halleluia. Kipak um a. Lalpa, zie guol a hun lopi tak te, ka marriage program ni a hung kalson, ei ngaina nu le pa te, zie ban a chun, ka loi ngai te, ka khanglai chanpi te, amasan na vek un chibai kong bol hi. Tuni hun hi kipak um tak zet a. Mi tampi in, i hin kho hi, i hin hi stage li in a um a, i pien hun, i hung khangthak hun, i zi neih hun, a zoh a i tiek hun, a zoh a i thih hun hung hi, ahin. I pien hun toh i thih hun chu la kihet a pon tin, himaleh, tuni hun a i kichen ni hi i het thei pen, i lopi ni pen a hih ziek a, zie guol a kin lopi tak mang thei ding a tui sik apat eina khosak, eina khokhak, ka pa hin, ka nu hin, tuni hun a amahte nih panlak na zal a Zigola keima chapa pawin kin lopi tak te dan thienga zi nei thei dinga ka um hi. Ama teni zal ahi, zegen ama teni zalin Pa Pathien chu lopina ka pi hi. Zebana chun, kum bang zat him mihingin inatu kopi nei na dinga kum 35 zen ana kingak a, tuni huna zigola, gu le dai kai lele, ngaina taka tu chana ei chut pik te, nu le pa te hin, khanglai te hin, avel velin na chunga mimal takin kipak thu kong gen kit ahi. Zebana, tuni huna, ka kina minister a ei telsak, Reverend Thina, Executive Secretary RCNEI, Limpol Kochum. Zebana, Reverend Thangkhosem, retired pastor ESC, ama tenin le program tampi nei ma leu, acha te, anau te hi na zala ei gel khok wa, thu hoi tak tak ei gen sak ban wa, tu ti nga program chai chan ei chut sak zik un ama teni chungin le kipak thu ka gen a. Zebana chun, tuni huna hin, i khanglai chanpi te ho hin pan ei lak pi lo leu, zigol program hi kigong lele insung min kimang dok thei lo ding ahi a, a zik chu, thingtang ahi, hall bak hel thei ding ahi lo le, a um sa a um lo zik a chu, khanglai te hon boi ma ma leu le tulai khang chu ni khat eng hi le kuman pedok ngam talo ahi in. Hima le, Luhoi Molcham khanglai te hon, a khanglai chanpiu hi na zalin, ei gel khok ma ma wa. Gu te ho, nang te ho, chom khomin, mipi bak chut khom thei na ding tar hall kilom tak ei sak sak banwa, la pol hoi tak le ei zil sak wa. Luhoi Molcham khanglai member zo se chunga kipak thu ka gen ahi. Zebana tuni huna hin, ka zi nei na dinga hin, ka story te ho hi dana le gen ta, CRYD khanglai chairman, gal boi zeka ke khua hung cheng U Sangpu. Ama hin music thiem tak le la compose thiem tak ahi na zala chun, U Sangpu tu chung hi la khat keima story tabangin ei zik saken la, ze chu khanglai te hon la pol zil ding, zebana chun record bol ding, video a le produce pai ding ti chuan ahi in. Ama le aboya aboyeng, zi ka inu rong nu ahi, sun le zana kipei boi hima le, ei ngai khok na zala chu la te o ei hung zik saka. Ahil le ei hila, recording le ama studio in ei bol saka. Track te ho le ei sim saka. Sum ka pe go le le anom pu a, kong kithupi na ahi atia. Tuni huna hin U Sangpu hi ke ya dingin het mil thei lo mi khat ahi tak zek chun ken le ka kipak talo a. Ama ka kipak pi na le malama zisanga hoi zo le pha zo a na pha tam tak hung sep thei na dingin, Vaiphei pon to muffler ngo ngo hung pieng katin. Ama le lamin hung ding pek in tin, ka loi pan Momoi in zia pon hi hung pen tin, keiman hung sil sak katin, azo, ngo le ngo saka. Abana, ni dan le ngaina taka artist a ei pansak, artist Kimbuang to artist Seiminthang chu, ka pa ten kipak man ei pik sak tan tinu. Abana ka gen nu chu, khanglai te hon pan ei lak sak na te hui alopi talua. Zizek achu keiman le khanglai te koma kipak thu ka gen na, ka kipak tak zet hi ti et sak na zia, thingpi koina athuma thumeng le koi thei, atam le koi thei ahi zek achu, ei hepi na wi athum talo a. Thingpi athuma thum akoi sek na ding wa, tuni huna khanglai te, Luhoi Molcham khanglai te hi zia thingpi koina hi hung pe ding ka hi a. Luhoi Molcham khanglai te kha, ahi thei chun i hung ding dot bit leu chun kipak um in e. Ala thei ding lamkai. Azo a, kichai nai lo ka hi a, ei na hi thim un lang. Tuni huna gu hi le hung zuk lo le kin lo thing lo di hi zek a chu hung zu ahi a. Ke hon Tuipi ten kin ka nei le gu a zuk lo le hi thei lo ahi a. Zi zek a chu hung zu ahi mai a. Tuni huna ka loi pa witness a ei tel sak pa Momoi ahi in, aman le aboya aboyeng hi le le, college ana kai khom, u le nau banga ana kipol kahi zekwa chu, Tuni huna hi aman witness a kei sika hung ding ngam jieka ama chungin le mipite maia ama jala kipakthu ka bak gen ni ten. Azo a achaina lam dingin, tuni huna insung dongcha ei telsakte ahi in, amaho zosie jalin le kipakthu ka gen a, jebana i nek diu mehte ho, bute ho, meisa hen la guhzu le le, i mu khop lo leu le, kiphal taka ngainatna jala ei hunsakte zosie, bu le meh huonte zosie chunga le kipakthu ka gen a, jebana jiekin lotin theina dinga u le nau, nungak tangval hita hen la, keiho insung chanute hita hen lang, ka ni ka gang, ka tu ka chate zosie panlakna jala a le Pathian vangsakna jala jiekin keiho hi lotin taka mat zo hi thei dinga um ta jieka amaho zosie chunga le kipakthu ka gen ahi. Min ka hia ka gen khel um le ei ngaithiam unla, i gen khak cheng chu Pathian in a leng uh a ding le kei a ding ei vangsak ta hi aw, kipak e. Best divei, mopa akonin thute ngaitha sai dingin Pathian in a mapui a, ama chung le kipakthu i gen a. Tuhin hun u hong ding ka hita. Apang le ka bak hong man. Apa neute Sangaikot a kite amau hi hun kidon hi jiekin, pawlpi min ahi jiekin amau hi hun ka bak hong, ka bak pie. Amau hong masa leu chun pha na. Kipa a um in ti mai tiuvin, gol le laidai ju jong le. Amasa ka hung u hi jong iti hin, go ima jong in program chu them khat dei bang ahi pon jong le, mai thei thei a i man hi mai tin. Tua keiho hung kalsonna u chu, keiho kalson lo hi le Saikot a um khai uvin. Ka mem hi le keinu hi ucha ahi in, keinu hi tah jo ahin. Hiche a chu ni nau a tah chu ki um ahin. Hiche chun tua nau kipa vetsahna chun naute ho to kahung kalson uvin, ipi hi jong le. Ipi hi jong le a hithei kham kham to kahung kalson uvin. Naute hon jong kipah tah loupi tah a ni sahpi thei in ka hung tao uvin. Ajo ka pu in, pu pun a na seina ma in, bu bel dim tah a hi ne malangsah nau nei hin ding a ti jong kipa ahi in, kipa vetsah na ahi in. Ken tua hi ka nu se ka lom bel hi ka hin choi uvin. Nau nei phat le nau dom te chai ima a honna di a, tia chu kan choi e ti chu kan sei doh hin tin. Tun naute hon ka nu ho uvin bel chu hin choi uvin tin, hichu pe u ka tin, hin pi lan na khat nei u ka tin, hichu ho program a chai nei tan te, bel chu hin choi u la. Naute ho jong a um sese hung uvin lang. Chongboi, Haenzang. Nakale, Haenzang joi, Haenzang joi. Hello, kipak um ka sa, tuni hun hoi tak mai Pathian in ei musak uh, tuni ka pute insunga hitabang kin lopi tak mai ei chansak masan Pathian kiengin kipakthu kong gen hi. Kei hi ka hi le, ei he kha le um in la ti uvin, ei he lo le um ding la hi va, kei hi tuni kin neite a dinga hi a tunu ka hi. Ka pi chu, ye taka, ka pute dinga hi a ni uh ahi. A tu suon ka hita hi le le, ka pute hin ei lungsiet mama ua, kin a nei zosie u le ei hemil ngai pou ua tuni hin le. In lama ka tanaute tai ti, leilon lamte le a via ki ho bang hi he leu thanom mama ding ahi ua le le, hun le phatte a boi jiekin amau le hung nom leu le hung thei po ua. Kei hi a nai lama um Saihenzang a pasal nei ka hi. Ka kipak mama tuni huna, ka naupa Lamzathang zie bawla lotinna, a liakha simna lama le lotinna sangtak a la nei lam hi ka la he po. Zi hung nei ding ahi, in a hi kard ei hung pe, ka kipak mama. Kei le ka dam ahi le, jiekin ahi chie teitei ding ka hi ka la ti. Kipak um mama, Pathian in ei mapui jiekin tuni huna dei lai tak program a i kikhop theinate ho zosie Pathian zal ahi jiekin a ben Pathian kipakthu ka gen. Kin hi hen lang, kei hi ka pute hi 1999 le 2000, 2001 ti laka amau in ah hi ka la um a, college ka la kai a, 11, 12 hi le amau in apat hi ka la zo hi. Zie hun lai chun tu nau Lamzathang te, Boipu te, azo le Jemjem te ho hi neu chacha a hi lai uh, zie hun lai chun class 3, class 4, class 5 ti vel khe hi hi late hi va. Ani Rebecca to kei te ni hin, to ka la kiching sak ua. Lamzathang hi a ka nei hi a neu lai. A neu lai chanchin hi tu hi ka mitkha hi kilang lang jing nalai. Ka kipak mama, zie bawla lotinna nei hi a nu le pa zal le, ka pi le ka pute se amate ni chu le Pathian ha da ha hi, thagau mi ahi. Amau pauchapna zal le, ka pi le ka pu pauchapna zala zie bawla hi. Lawtinna hun nei ngei ngei hi nau ti hi, keiman le tu zing, tuni hun a hin tong kong dong nom mai. Kipak thu gen ding tamtak le le, sot ping lo ta pung ka tin, ka kipakna etsakna in ken kei le ka pasal in le, bel khat toh ponsil khat bang sil piak nom mai, tun ka pasal in bel kha hung choi han la. Mimal a kutabang. Space lam a mi hung kilang a thilpik pe nom te a dingin tuhin ka hong ni ahi. Kei le hong di ka. Tuni a nau teu kichenna kipak nan sum in thil neu cha hi le le ka ti ua, zi hi small doll. Local sa sten. Ka ba bol thei sunu e. Benti be. Mimal a thilpek pe nom te kha, sui ya tut pa de. Mimal a kutabang thilpek pe nom te khan hun mang ta lo un. Kita pun hin la pik ding sung ping le un pha na. Beng tibe, beng tibe. Hung o, hung o, mimal a thilpek pe nom te. Kipak uma, thilpik hun mimal hian la, pawl hun chu zichen chu hita. Tu hi inneite hun hung hi ding ahi. Ama hin kipak thugenna hung kop ngal ding ahi. Tangval Boicha Pechalin hi a dam lo zikin ama hi program hi pang tung ta lo in a kile ta. Ama sangin insung mite maman kipak thu hi hung gen zompi ngal ding ahi ua. Chun insung miten hun ei lakpik zo zo le. La pawl a la sakpi dingin Lhunmolcham RYD te kha kisa zo sa a om dingin ki hetsak ngal ahi. Tunin kipak um ka sa, Pathian phatna zal le, pi le pu te ho vangbukna le, tu le cha te ho, i ban a chun insung mi le lawi le pai te ho zal a program mawltak a mang zo thei dinga din mun a i um zik un. Ziti a ei pui tu i Pa u Pathian chawina le lopina chang hen la, tuni hin taksa a i ngaituo le kipak um a um zing ahi hin. Ka chapa Lamzathang hi, ken ka la dei ten chu doctor hi ding ka la dei ten in. Doctor a hi zo ta po in. Doctor hi lo, ama in army officer ka hi nom e tin. Army officer le a hi zo dek ta po in. La chu hin competitive exam ho hi, coaching ho neu cha cha a hung bol in, a hung bol in. Tu chung a chun lawtinna neu cha a hung mu thei in. Ka ngaituo le ama hin ko ding hi ka la lungkhampi pen ahi in. Damlona nasatak mai a nei in, a kawng ki sukha in, kum gup bi damlo in zalkhun a a um in. A lekha sim te ho le sim zom thei ta lo di do ti hi, a nu hi toh ngaituona ka la nei un. Zi le chane le le bang a loh nek hung mang di o hi, a la ki lungke ahi. Ka cha te lak a hin, a dang ho sangin ama hi ngaituona a la ki nei pen pen ahi hi. Hi a la Pathian in thilpha ei guat te kha, ku hem numei pha mu zo ding, ama chu suong mantam mantam sang a le mantam zo ahi ti, zi Bible chang hin ka lungkim ei suk a. Bang zikin em i ti le, prelim exam masang hin ka kihou u, zi nei tei nahi tin ki om mai ta tiu ti, ti lunggel ka nei u. Ka kihou seku, keu pathum be bi nei ka um un, a dang te Tuibong quarter a um un. Ka kihou lim sek u le, prelim kha result hung suak in ti le hung zo in ti le, i pa prelim ka pang thei e le. Delhi ei sawl u le chun lampi pha um diem, kei di le la chu sa hita. Delhi a che suk kit in, main exam a va bawl le a va zo le, a kum ma kha result hung suak kit ta lo. Ka kihou kit un, bang ti le pha diu, om mai ta le ve na pha diem. Ka ki en kit un le a main exam hung suak kit zel. Main exam hung suak le ama kha hung pang kit in tin, ka ki go nau chu ka hung ngai kit un. A le zi chun a main exam kha a tiang suak phat a khan Delhi ka che kit lo le a ti kit in, Delhi ka sawl suk kit in hi le, interview hung bol in, interview bol ding ni April tarik 12 ni kha hi. A nu toh anngol in pauchap in ka che un. Zi chun la khat ka lungthim a hung suak. Zi la chu bang em i ti le, "O Lalpa lemguat te hi mi a dingin mak tak ahi" ti hi, zi la a hung suak. Kei le labu a um lang holo, zi chu sa tin pauchapna nei ti ka ti. A nu toh zi la chu ka sa. Pathian lemguatna hi mihing min i he zo po. Pathian hi a, de thilpha gut te le i mu pu. I he lo, i mu lo, ei lem gut pa kha Pathian ei ti kha a kilang mama zing a, ye ka chun. Lo tin na ung nei a, ki un le, mi ho chun service mu pan pana, mo la nei zing u ei ti ua. Ka mo nei u hi keu a dinga, Pathian in thilpha ei gut pek hi din ka ngaito uin. Ama se le phat chu Pathian khut a ki ngai ta, keu in ka mu thei pu, hi le le, thil che dan hi ka ngaito le, Pathian in a phalam din ei gut pek hi na ti hi, thupuk na ka la ka hi ka ti. Chun kipak tak mai in kichen na nikhuo hi le ki go ahi. Tukum chu program a kimang tam a, khatveivei le kisuanla na lian tak ka nei a. Insung mite ho chung in le ka kisuanla, tu le chate chung in le ka kisuanla. Hi ba na chun insung dong cha, a tuoi ding te ho chung in le ka kisuanla, bang lim ti le, kum khat a insung a program nivei thumvei ba kimang ai zik a chun. Mi ba ko di le kisuanla na kinei bang zik in, mi ne i ko ei le bem khat bek choi a ngai zik a khan. Hi lama khan kisuanla na ka nei, ka di le ki bol da le ti ka le gel in. Kei lungthim tak le ka di bol lo ding ka hi. Ai le chapa pa he pa, loi le pai kinei. Ka bek i bol lo le, mi ne i za pi be bei lo ua. Kei a dinga, ka loi le pai ngai ho, ka ko di nikhuo chu, ka ko lo le bang ti hung di be ma ti le. Ka di ka va bol ha, ma mai la ka kisuanla mama, ka lungthim a chun kisuanla na lian tak hi ka nei a. Ahinla, kisuanla leng le, a lo thei lo ai zik a chun, a va ka chung kisim ahi. Zi ho dungzui a chun tuni hin ka ngaituo le, a masa pen in ka kipak na mama chu. Mite ho khu a chungchang gen ding a pu um ta lo, a pi um ta lo, kei hi la pi le pu thakhel un thu gen ka hi a hung ti sek u. Zi ho chu chang lo a tuni in, kei pi na te ka pu te le a gen ding dol tak in a hung gen a. Ka chapa pi na te a pu pan le a gen ding dol tak a hung gen thei ka ngaituo le, ka vangpha mama ai ka ti. Ka pu te ho zosie chung in Pathian min in thatdo pa ve gen la dik mama kha. Chu ha chang pak kipak ka hi ti chu ka va phuongdok hin ti. Hi ba na chun, program tu le be to kong sim o, kochuom te to kong sim o. Zi go le sim thei na dinga kochuom te le, tu le be ten, insung dong cha ten pan ei lak pi zik un amaho zosie chung in le kipak thu ka va gen na, hi chun kichen na lama hin, ama in he pa, ka Pathian na le, ka pu min la le tangval a hi, tangval in nupi upa chan chin he po a hi ti le, upa sa ka doi e ti e. Ama ngaidan le, a Kuki khat hin tin, a tangval lo in bang ei gen pik dem ti ngaidan nei, ai la, ka kou le, a pu Thangkhomang ka phone a, Mang, na tupa pa nin, zi nei sa ka doi ti nang chu la lem thei le, Kangpokpi pan hung thei di lem ka ti le. He u ngaituo len ki hung thei na lo dem ti. Ale, kigop di ko na chun program in minister hi invitation a hi hap dem ti ka le gel le le, khovel condition ki he lo zia gen ka ti. Ka la hap pon, mi khenkhat in bang ti invitation in minister di ki hap lo em ti cho gel lo ei le le, kei khan neucha observation ka nei a mo. A hung buoi thut le program khen thei ding, a mi khel thei ding ka ngaituo na le ka nei. Hi chun Kangpokpi lam ha buoi hung buoi le, helicopter service le um ta lo. Helicopter service bang chu um ta le chu, ama le thei kham kham a chun a kochuom a tucha lungsiat nan hung ki go hi ti le bangma um thei ta lo, zi chun i hung phone kit u. I program ei thei ta pu na, ka u thi na um ahi, tangval le Lamneithang chun ngai ti men lang. A la mang mai le pha na ung ti chun, thi na le, khudak in ka he sa go um a le, to ngai tak mai in pan hung la zo si zik chun le, Reverend pu thi na chung in le kipak pi ba ke na hi. Hi ba na chun tuni hin, ama hi mi Kuki khat a hin, Seiminthang hi, a la sak YouTube ka ngai sek hin, kichen na la sa di pa ka doi pen e. Khoi tak um hem ka hol di ti, um na le he lo, khoi um hem le he lo, ama chu. Lo number le va ki hol lo, kei a chu boi man pu ka ti ti le. A va ki holdok in tin tuni hung a. La hoi tak tak ei sak pik zik in, Seiminthang chung in le kipak thu ka va gen na. Nungak Kimbung ngei le a nu hi le insung mi tabang ai uin. Ama le hi tak kochuom in, kochuom a hung kimang zing a. Ele i nau te, i cha te, gol a ki ngai in. I poimo ne zosie la sa ki ko sek hin. Lamneithang le a doi te a le nei a, zie a doi te dungzui chun. Ama le kipak tak mai in pan hung lak zik in, amani chung le kipak thu ka va gen na ka kipak zik in, kipak thilpek le, kei chu envelope le ka bol sese po zie, a masa in Seiminthang la zie hung kilak le pha ne, in lam a thingpi bek a don na ding. Envelope man a tam ta lo e. Hi ba na chun, Kimbung le hung hen la, hung kilak le pha ne. Hi ba na chun, ka mission chan pi, RCNI mission te le, program te ngaikhok mama ua, thilpek te kilom tak a ma ei pik ba no. Kochuom lo si, um lo si hung ai ua. Amaho zosie chung in ka kipak mama. A hung zosie Pathian in tam tak in ma hung sawm hen la. RCNI le hung pung deu deu hen lang, ni khat le Churachandpur a kochuom lian pen pen hi ding in Pathian ma hung sawm e o. Hyderabad a Calvary Temple Church a um a. A pastor pa u hi Reverend Satish Kumar kiti. Khovel pumpi kochuom khangto pen ei tutu. Thakhat a hin member sang thum a mu zo. Le nomo le Calvary Temple Church ti YouTube ka en chu. Ama kha, zi gou na chun Pathienin pung nei ti le kipung thei le ngai ti chu ka va gen e, ka kipak e. Ke bana chun ka kochuom, ka kho sunga loi mo chun kochuom te panasa tak mai ei lakpi ua, khanglai te hon pan ei lakpi ua, hoi lien tak ka sa ve. Ke chun na lien ta loi ka ti le Lamzathang le kochuom te, khanglai te na neu ta loi, i sang li zo sak ti kiti ei ti ua. A gen kho lo chun tuniin amau sawm mi tampi la hung ziekun sak le thang, sim le mal le tu le cha, kei insung mi te ho, pi le pu te ho, la hung ziekun le kochuom ten pan ei lakpi na ziekun le khanglai te pan lakna zara, khawlin tak ei sakpi u gou le dai zu in, boi ma le ven le, zouse hi tampi la hung theina uh ziekin kochuom te chung kipak thu ka gen a. Ke bana chun mo nu lama, a nu le pa te le a tu le be, insung dong cha te le Saron Phai hausa pu hin, ama le pa sung mi hina le insung mi hinan, tuni hin zie kichenna hi, a chanu mi khenkhat chung ngaisak lo ziek ma, ngaikhok tak maiin witness a hung pan ziekun amau zouse chung le kipak thu ka gen ahi. Ke bana chun Songpek area hausa ho hi a tamzo hi ka kipi hi in, a mel u kimu sausa in, zie ko mong tipung ka tin. Songpek area hausa kichiel zouse la mel u ka mu, la hung zo, la hung pan ziekun no zouse chung le kipak thu ka gen ahi. Ke chun ka service chungchang mai cham kisim ni kan ka staff te pension ta leng le ke chu, Churachandpur DCO le Pherzawl DCO staff akun ka kigel a. Amau kha invite ka bol le khat le ang po, tuchung kha ka va chia office khan a mimal a khat ka va pi le DCO Churachandpur, DCO Pherzawl staff te a mel ka va mu. A hung pan ziekun, ka staff te ho, kei le pension nei leng le cooperative staff ka, ke zie chun staff in ka gen na la, ei ngaikhokna u le khawktang mai gel ziekun hung present ziekun, a chung kipak thu ka gen a. Zie chun a la retire, U Kamzapau amah ngei le mel ka va mu, a chungin kipak thu ka gen ahi. Ke bana chun Lamthang loipa dana, lol thamun bank manager pa kha le, loipa ngaikhokna zara le ken le haksatna tamtak ka tuok laiin ei panpi tu i ziekin, zie gou la a mel ka mu ziekin a chungin kipak thu ka gen a. Chun ka loipa Kimthang. A chi, a um em, a um ne ong ding le pa ne loipa Kimthang. Phipai cham a ka loipa Kimthang kho um na lai em? A chi, ha. A chi ta di mo. Kimthang hi le Senapati kom laia posting khop te, ama coordinate siem a. Ama hi a chapa hi MPS a hita, khat le bank PO ahi. Hi sangin bel tampi mu hi, mi lawting, insung lawting, mi kukal, Pathien a kimang, ama hi tu Tuibi Phaicham EMP Kong suma kun secretary sawtpi tu, Pathien a kimang mi ziekin. Ama le mel ka va mu ka kipak mama, chung kipak thu ka gen ning la. Tuniin ka kipak a. Zie golnek hi, bang bolin a kimang do ti, ka lungthimin ka gel a, Pathien kieng na kipau chaa ba. Gou te ho le a zu ding in ka kisa ua. A zu ding kisa le hele, khanglai te toh mai mama ua, a hi vanga chu mi technician pang lo ei zie chun, tuni gou zu lo di ka sak ve, gou zu kha ang zu le. Gou zu le le a val lo ding ka ti na, a val lo ding a sak di ka ti ve. Mi chapang ngen e, en le kienkai man lo ei zie chun haksatna neukhat i nei un. Zie zouse chu i kingaithiem ding a hin tin. Tuin a tawpna le hung i tan tin. Ka kipakna etsakna in a nung ding en la, tunia minister ei panpi Reverend tina, ka kipak etsakna le tunung ama le gang tak mai a, tunia member te kara vak gop gou le ama le gop ei theina ding, pan a hung lak theina ding dan te kon ka dong si ka ve, Pathien malsawmna tan theina ding. Ke bana chun u tangko se mi insung mi ahi in, i boina zouse, haksatna zouse hi Pathien thu maicham simna di ta le, koi mo hun huna vak kiko sek ahi in. Ama le ei ngaikhok a pan a hung la. Ama hi keima doi zie, ka mo kong le di u, kochuom te ka donga, mission te ka kihou toh u. Ka u hi zie gou la puina thu ho gen ding doisakna ka nei in, ei phalpi diu o ka ti sek a. Mission lamkai te hin, kochuom sung mopo te hin phalpina ei nei ua, ama le Pathienin a mangcha a, a thu gen te ho hi ani kha a tui a. Ni kha chun i va het dinga poimo mama insung thu hi ama'n gen hoi ka sak sek ziekin ka doichuom a. I doichuomna ngaikhok tak maiin program dang nei lele a hunga, thu hoi taktak, thu man tam taktak ei genpi ziekin, a chungin kipak thu ka gen a. Zie ka kipakna chu, ka kipak e timai thei lo ziekin, a nuntat vak simpe ka, Pathienin damsot in tin, Pathienin mangcha in tin, a poimo, a haksa te ading a somdol tu ding, Pathien mo somdol mo. DCO Churachandpur le Pherzawl kha ang ne lo a la chi lo diu, a la nek chi ding u. A tui tui lo chu ke he pu in, a mel u lang kilak mo ma. Jigun ka chung na be bele kipa thu ka va gen hi. Ji chun pate ho insunga aung ding do. A last na ka va gen nom dan a ka tunu Chongboi kha, ka nun se mama. Api hi ka pa na chan sin gen sek chu, ama hi lei lon lam te na ge Thangneitong chen mo. Thangneitong nu hi ka pa ni ta, ka pa ni gen te dan ka pa na gen sek chu, ka lung thim in amang. Ka pu ka pu te lak a, ka pa pu te lak a apa ni na pa, apa ni na chai chu pasal pali auma, pali chu a bono, bangti danin nak hiwei palo um je chu a bono thi ken, ni sek sek chu dam keiu insung upa ke jegun ka pu chun ji Thangneitong nu cha alen kola aleba, ye chu kani nau cha ga mama ei dei lo la me, na sek tai mama ji ngai. Tun le a lou ko na damlou de, hung ki pu be. Yo, ka het tang le ka lung kim mama e chu. Ji ka chun ka tupa Thangneitong he le ei ngai mama, he pu, he pu ti ja, a neo jo ka i wa. Phailei cho tin ka hung chen le, ti Phailei ka cho ve le, chu chan pu pu ne ji khan hung chen ta pu, ama le ei be san, anau pa le ei be san ta he ti a uma. I chun tunu nu Chongboi he ta ve hin, ina khan chomkhat a hung kin le to in hong pa. Lanlem gur ahi anau pa, Lanlem gur ahi anau pa le khat le ama i kha. Anau te wa le bak hin le le lampi no pu je hung te pu. Ama hung present a ka kipa mama, chung in kipa thu ka va gen na. Hiba le chun Muntha kun ka ni te a hung mu, tute ho, Muntha tute ho le ka ni nu kha le ka va mu. A hung pan jek un amau chung a le kipa thu iba gen hin tin. Jo jo se ka gen le le. Tuni kimin ka mu dana thu gen tu sungkhulun kha, ka nu len ngoi ngoi, ka nu te mi pani om u, alen jok nu chate hi wa, amau hi Songthang insung hi, kei Gangte insung ka hi. Hele le u nau pieng khom gol a kimang ke u. Ki na neu hele le kei upa gol a ka chi, a ka nop le thu gen a ka nop le ba, insung a ba kolo naute ho le ji tak kinum le, a insung golo ngai chate ho le ji gol a chun ho sa khom ke u va. Ngainat na nei taka naute ho, ji ba le chun chate ho, ji gola nulen chate le insung ngai kho takmai a hung present jek jigun achungun kipa thu avel vel in to gen hin tin. Ji chu insung thu ka gen chai na hin tin, tunin ma jinung jo se sak le thanga program mang hung jo se an ne lo koma ai ki le lo dingu, an i nek che dingu. Ji chu atopna ka thu lai ta hin tin ka gen khel om le ki ngaidam i tin, tin chu gen in ka kipak e. Thank you. Tuhin penna lam ngai tu ta hitin. Programa chung lapol Luhemolcham RYD te, jilam hin a hung kigong tok leu chun pha ne. Amaun la a hung sakpik sung un mipite le hou a ding chi hi ti vin, penna ding le hung i ngai ta. An kung lakna le hun khakna pauchap hi Upa Lamjikin, Vice Moderator RCNI, aman hun khakna le an kung lakna hi aman hung neipik ding ahi. Jichu tuni program, whole program, i mat jo na u hung hiding hita. I pa oma gulata i kai le le tongai suin mipite jousi program achai chan a chu a pan nei lau pite ho jousi chungin le keima tak in an mipite kin kipa thu ka va gen kit ding hin la. Jichen chu hin tin tuhin khanglai te ho kha jilam stage lamin hung chut pik a, hung dinpik le chun pha ne. Request a hung vel bol jigin ka hung sak kit diuvin. Ajik chu a la hi aman le a thu hi aman a kiphuk tabang a hin mo ka het dan hi. Ajik chun thep le thep lo thum louvin ama kin ni ma choi hoi ni hi jigin sak sa sai ni le hung sak ka. Khale mipite le hou ding hi ti ve. Halleluiah, Lalpa, nangman lei lungsietna te, lei hepina te ka chungun tuni huna kichenna kin thiengtho te ho a nangman hun top tieng nangman kamau te lei pui jekin amasan kin kipa thu ka hung tun hi. Ji na hin Lalpa Setan thil hitheina te, bui theina te to Lalpa nangman lei chom khen a, hun to beng takmai a ka program teu a bulpat a top chan te ho mang to thei a lei mapui jekin le amasan kin kipa thu ka hung tun hi. Tuni kichenna huna Lalpa program hun sungsia nangman kamau te lei pui a, thu gen tu te ho jousia gen di gol tak u le a ti di gol takmai te ho ti jou thei a nangman kamau te lei pui kit jekin le amasan kin kipa thu ka hung tun kit hi. Hichun ka program mat sungsia la lung doi lo lama ka mat khakna te ho, ka gen khakna te ho mai chun lungsiet takmai ngaidam a, nangma ading a loupina kiwa ding malzolna tak piek theina ding le malsom piek kit dingin, tin le la panpina ka hung don hi. Tu hin taksa gama um na lai ka hi jiem a Lalpa, in nei lam ten ne dinga mipi te ankung te ho ang siem na chungo hin Lalpa nangman taksa gama ne sul le don sul theina laga te nangman kamau te ipuya. Hechun Lalpa, chau theina, gilpi na theina te ho to nangman i chum khen ja dingin tin le lapan pina kang don ki he. Chun taksa lam thagau lama lana te le nangma doi lam gol te ho kihepina kilaina ankung te hum chan sak ki dingin tin le lapan pina kang don ki he. Mihem ka hiwa Lalpa, ha jite ho jose lah hin nangma loupina hia, nangma lalgam na te ho suklat na le machal jok na na hum pan ki theina ankung te nangma nung chan sak ki dingin tin le lapan pina kang don ki he. Mihem ka ma Lalpa, ka duam tak lou ji le ka doi tak lou ji, ka dot ki le ka dot basa tampi tak te ngaidam dingin, ka Lalpa u doi tak Jesu le minin kan don hi. Amen. Hello, hello. Ungkita, Nathan.